ދެން އަޅުގަނޑުމެން ކޮން ރަށެއްތޯ؟ އައްޑޫ ސިޓީ ސީން ހިތަދޫ. އަޅުގަނޑުމެން ނަމޫނާ ދޯނީގެ ކަންތައްތަކުގަ މި އޭރުގަ ދެން އެންމެ އިސްކޮށް އުޅުނު އެއް ފަރާތް ވެސް މެ. ދެން ހުރިހާ ކަމެއް މިކޮޅުގެ ހިންގާ ރާވާ ހަމަ އިސްކޮށް އުޅުނު ފަރާތެއް މި. ދެން ހަގީގަތުގަ ކިހާ ތާކުތޯ ނަމޫނާ ދޯނި؟ ނަމޫނާ ދޯންޏަކީ މި ކޯއްޗެއް؟ އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް މާލެ ދިޔުމަށް އޭރު އަނެއް ބޭނުން ކުރި އަނެއް އުޅަނދަށް ކިޔާ ނަން. އެއީ އަނެއް ނަމޫނާ ދޯނި. އަނެއް ދޯންޏަކުން ދިޔަ. ހަގީގަތުގަ ދޯނިން ދާން ޖެހުނު ސަބަބަކީ އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް ހުރިހާ ދަތުރެއް ރާވާ އިންތިޒާމްކޮށްފަ އޮތީ އަނެއް ބޯޓަކުން ދާ ގޮތަށް. އެހެންނަސް ބޯޓަށް ސިފައިން އައިސް ހައްޔަރު ކުރުމުން ދެން އިތުރު ގޮތެއް ނެތުނީމަ ދެން ދޯންޏަށް އަރައިގެން ދިޔައީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އޭރުވެސް ރާވާފަ އޮތީ މިގޮތަށް މިކަން ވެސް ދިމާވެދާނެ. ދެން ދިމާވެއްޖެ ހަމަ ދެން އިތުރު ގޮތަކަށް ހަމަ ދޯނި ނައްޓާލާނީ. އެއީ އަނެއް ގާނޫނުއަސާސީ އިސްލާހު ކުރުން އަވަސް ކުރުމަށް ގޮވާލަން. ގާނޫނުއަސާސީ އިސްލާހު ކުރުމަށާ ދެން ރައްޔިތުން މަޖިލިސް އަޅުގަނޑުމެން ހޮވާފަ ތިބޭ އަނެއް މެމްބަރުންނާ ބައްދަލުކޮށް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޝުއޫރާ އަޅުގަނޑުމެން އެދޭ ކަންތައްތައް އެބޭފުޅުންނަށް އަންގާ ދިނުމަށް އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންވި. ދެން އެހެންނަސް ދެން އިނގޭ ދެން ރާއްޖޭގެ ބައެއް ސަރަހައްދުގެ ބައެއް ދޯނި ފަހަރުތަކަށް ހުރަސް އެޅުމާ، މާލެއަށް އައުން މަނާ ކުރުމާ، ކަންތައްތައް ދިޔާމަ މިކޮޅުން ވެސް އެކަހަލަ ކަންތައްތަކެއް ހިނގާނެ ކަމަށް. އެހެންނަސް އަޅުގަނޑުމެން އޭރުގެ ސަމަ މަގްސަދަކަށްވީ އެމްޑީޕީން އޭރު އަނެއް އެމީހުން އަނެއް މަޖިލީހުން ނިންމާފަ އޮތް ނިންމުން ތަންފީޒު ކުރުމަށްޓަކާ އެންމެ ދަށްވެގެން ވެސް ކަނޑާ ހަމަޔަށް އަޅުގަނޑުމެން ދާނަމޭ. ދެން އެ މަގްސަދުގަ އަޅުގަނޑުމެން ހުރިހާ މަސައްކަތެއް ވެސް ކުރަމުން ގެންދިޔައީ. ދެން ހަމަ ހުރިހާ ރޭވުންތަކެއް ވެސް ރޭވި މި ހުރިހާ ކަމަކަށް ވެސް ހުރަސް އަޅާނެކަން އެނގިގެން. އެއީ އޭރުގަ ހަމަ މި އެހެން ދޯނި ފަހަރުތައް ރާއްޖޭގެ އެހެން ރަށްތަކުން ދިޔަ ދޯނި ފަހަރުތައް ސިފައިން މި ހިފެހެއްޓުމާ މިކަހަލަ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަޒަރުގަ ޣައިރު ގާނޫނީ ކަންތަކެއް ހަމަ ހިނގަމުން ދިޔުމާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވެސް އެ ހާދިސާ އެކަން ތަކުރާރު ވެދާނެ ކަމަށް ބަލައިގެން އަޅުގަނޑުމެން ހަގީގަތުގަ ހަމަ ދަތުރު ރާވާފަ އޮތީ ބޯޓް ފަހަރުތަކުން ހަމަ ވީހާވެސް ގިނަ ބަޔަކު މާލެ ދާން. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަކި ހިސާބަކުން އެކަން އެގޮތަށް އަނެއް ހުރަސް އެޅިދާނެ ކަމަށް ހީވާތީ ފަހުން ދޯންޏަކާ ވެސް ވާހަކަ ދައްކާ ދެތިން ހަތަރު ދޯންޏަކާ ވާހަކަ ދައްކާފަ ވާނީ. ދެން އެ ހަތަރު ދޯނިން ތެރެއިން ދެން އެރޭ ދެން ކަން ދިމާ ގޮތުން ނައްޓާލެވުނީ އެއް ދޯނިއަކަށް. ދެން އެ ދޯނިން އަޅުގަނޑުމެން އޭރު އަނެއް ދަތުރު ފަށައިގަތީ. ހަގީގަތުގަ ދަތުރު ފެށި އަނެއް އިރުގަވެސް އޮތީ އަޒުމަކަށް ހަމަ އެންމެ ދަށްވެގެން ކަނޑާ ހަމަޔަށް ދާނަމޭ. ދެން އެ ހިސާބުން އައިސް ސިފައިން، ފުލުހުން އައިސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެން ނައްޓާލި އަނެއް އިރުގަ އެއްވެސް ކަހަލަ އިންޒާރެއް އެކަހަލަ އެއްވެސް ކަމެއް ނެތް. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ނައްޓާލިއިރުގަ ހަމަ ފުދޭވަރަކަށް ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް މިއަތޮޅުގެ ހަމަ ވަރަށް ގިނަ އަދަދެއްގެ ބަޔަކު އަޅުގަނޑުމެންނާ ސަލާން ކަލާންކޮށް މި އަނެއް ހެދުމަށްޓަކާ އަނެއް ބަނދަރު ދޮށަށް ޖަމާވެފަ އޮތީ. ދެން އެތާނގަ އޭރުގަ އިސް އަނެއް ހަރަކާތްތެރިވަމުން ދިޔަ އަނެއް ފުލުހުން އާދައިގެ ހެދުމުގަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެކަން ވެސް އެނގިގެން އެބޭފުޅުންނާ ސަލާންކޮށް އަދި އަޅުގަނޑުމެން އޭރު އަނެއް މައިކުން ވެސް ވާހަކަ ދައްކާ ހެދި މީކީ އެއްވެސް ހާލެއްގަ އަޅުގަނޑުމެން ޣައިރު ގާނޫނީ ކަމަކަށް ހިތްވަރު ދިނުމަށް ވެސް ދާ ދިޔުމެއް ނޫން. އެހެންނަސް ދިވެހިރާއްޖޭގަ އިސްލާހު މިކުރެވޭ ގާނޫނުއަސާސީ ކަންތައްތައް އަވަސްކޮށްދިނުމަށާ ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެދޭ ކަންތަކެއް ހަމަ މަޖިލިސް އަނެއް މެމްބަރުންނަށް ގޮސް އަޅުގަނޑުމެން ހިއްސާކުރުމަށްޓަކާ ހަމަ ބޭނުންވާ ބަޔަކު ދޯންޏަށް ވެސް އަރާށޭ. ދެން އެހެންނަސް ބޯޓް ހިފެހެއްޓުމުން ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެން އެނޫން ގޮތެއް ނެތީމަ ދޯންޏަށް އެރީ. ދެން ދޯނި އޭރު އޮތީ ހަމަޖެހިފަ މި އެގޮތަށް ދާން. ދެން ހަމަ އަނެއް ސިފައިންނަށް ހަމަ ފުލުހުންނާ ސަލާން ކޮށްލާފަ އަޅުގަނޑުމެން ގޮސް ދޯންޏަށް އެރީ. ދެން އަރާފަ ދަތުރު ކުރަމުން ގޮސް ދެން ފެނިއްޖެ ވަކި ހިސާބަކުން އައްޔެއް. ދެން ހީވީ ކިހާއިރަކުތޯ ދަތުރު ފެއްޓީ؟ ދަތުރު ފެށީ ގާތްގަނޑަކަށް އެރޭގަ ހަނދާންވާ ގޮތުން 8 ގަޑި ބައި 9 ޖަހާ އިރުގަ އަނެއް ދަތުރު ފެށީ. ދެން ފަށައިގެން ގޮއްސަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެރޭ 12 ޖަހާކަށް ހާއިރު ކަން މި ފެނިއްޖެ ފަހަތުން އައްޔެއް. ދެން އޭރުވެސް ނޭނގެ މި އަދި ކޯސްޓް ގާޑް ކަމެއް ވެސް. އެހެންނަމަވެސް ފަތިސްވީމަ ދެން އަނެއް ހީވި އަނެއް ކޯސްޓް ގާޑް. ދެން ފަހަތުން އޭރު އައީ ހަމަ އެންމެ ކޯސްޓް ގާޑެއް. މި އައިސް ވަކި ހިސާބަކުން ދުންތަކެއް އެރި. ދެން ބޮޑަށް ހީވޭ، މި ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ ދަތުރު ކުރަމުން ދިޔަ ހަމަ ފަރާ ހަމަ ވަރަށް ކައިރިން. ދެން އެހެންވީމަ ދޯނި ތެރޭގަ ދެން ވާހަކަ ދެއްކުނު އެއީ އޭތި ފަރަށް އެރީއޭ ވެސް. ދެން އެހެންނަމަވެސް ދެން ދުންތަކެއް އަރާފަ ދެން އެހިސާބުން ކޯސްޓް ގާޑް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގެއްލުނު. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އަނެއްކާވެސް ހަމަ ދަތުރު ހަމަ އެ ދިޔަ ގޮތަށް ގޮއްސަ ބެލީ. އޮތް މި ތެޔޮ އަނެއް ހުސްވާތީ އަނެއް މަސްކިރާ ބޯޓެއް އޮތް. ދެން އެހެންވީމަ ބޯޓަށް ކާރިކޮށްލާފަ އަޅުގަނޑުމެން ބެލީ ބޯޓުން ތެޔޮ ލިބޭތޯ. އެހެންވެސް އޭރު ބޯޓަށް ސިފައިން ގުޅާފަ އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް ކާރިވެ ބޯޓާ ކާރި ވިޔަ ދީގެން ނުވާނެ. ދެން މީހުން އަންގާފަ އޮތީމަ ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެގޮތަކަށް އެކަން ދިމަލެއް ނުވި. ދެން އެހެންވެސް އެއްފަހަރުވެސް ދޯނި ހުއްޓުމަކަށް ނާނގެ، ހަމަ ކާރި ހަމަ ގާޑު ކޮށްގެން ތިބި. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އެދުވަހުގެ ފަތިސްވާން އަނެއް އުޅެނިކޮށް، މި ދުވާލުގެ އަލިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފާޅުވިއިރުގަ ހަމަ މި އޭރު ރާއްޖޭގެ އެންމެ ބޮޑު މަނަވަރު ފެނިއްޖެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް. ދެން މަނަވަރު ވެސް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ދޯނީގެ އެއްފަރާތުން މި ކޯސްޓް ގާޑް، ދެން އަނެއް ފަރާތުން މަނަވަރު މިހެން ދިޔައީ. ދެން އައިސް ވަކި ހިސާބަކުން އަޅުގަނޑުމެން ބެލީ، އޭގެ ކުރީގަ ދޯނި ހުއްޓުމަކަށް ނާނގާ އެއްފަހަރުވެސް އިނގޭތޯ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މަނަވަރު އެއްފަރާތުން، އަނެއް ފަރާތުން ކޯސްޓް ގާޑް މިހެން މި އަންނަމުން އަންނަމުން އައިއްސަ ވަރަށް ހަމަ ދޯންޏާ މި ހަމަ އަނެއް ދެ އުޅަނދުވެސް ވަރަށް ކައިރިކޮށްފި. އިނގޭތޯ. ކައިރިކޮށްފަ މި އެގޮތުން ދެން އަނެއް ބޮޑަށް މަނަވަރުގަ ތިބި މީހުންގެ އަނެއް ހަރަކާތުން އަޅުގަނޑުމެންނާ ދިމާލަށް ކޮންމެސް ކަހަލަ ޖެއްސުމުގެ ވައްތަރަކަށް އެއްކަ އަތުން ބޭއަދަބީކޮށް އަތުން އަނެއް ބަސްތަކެއް އަނެއް ރައްދު ކުރަމުން ގެންދިޔަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހިޔެއްނުވޭ. ދެން އޭރުގެސް މި އެހާ ބޮޑު ރުޅިވެރިކަމެއް ރައްޔިތުންނާ ދޭތެރޭގަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަމަން ބަލަހައްޓާ މީހުންގެ ފަރާތުން އެފަދަ އަމަލެއް ފެނިދާނެ ކަމެއް ހިޔެއް ނުކުރަން. ދެން އެހެން ހަމަ ރީއްޗަށް ފެނޭ. ހަމަ އެހާ ކާރިއަށް އެމީހުން ޖެހިލީ. އަހަރުމެންނަށް ހަމަ ވަރަށް ސީދާ މީހުން ނޭނގެ. އެހެންވެސް ހަމަ ހެދުން އަޅައިގެން ތިބި، ހަމަ ފުލު އަނެއް ސިފައިންގެ ހެދުން އެމީހުން އަޅައިގެން ތިބި. އެހެންވީމަ އެނގޭ ރާއްޖޭގެ ސިފައިންގެ ބައެއްކަން ހަރަކާތްތެރިވަމުން ގެންދިޔަ. ދެން އެމީހުން ބެލި ދެން އަޅުގަނޑުމެން އަސްލު ހުއްޓުވުމަށްޓަކާ މި ދޯނި ކުރިމައްޗަށް އަނެއް ވަލެއް އެއްލި. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އަނެއްކާސް ވާ ހަމަ ނަގާފަ އަނެއްކާސް ދަތުރު ކުރަމުން ގެންދިޔަ. ދެން އަނެއްކާސް އެމީހުން ކުރިމައްޗަށް އަރާފަ އަނެއް ކޯސްޓް ގާޑުން ވާތަކެއް އެޅި. ދެން ދޯނީގެ ތިބި ކުދިން ވެސް ހަމަ އެހާ ހިތްވަރުގަދަ. އަނެއްހެން އެއްވެސް ކަހަލަ މި ހަމަލާއެއް ނުވަތަ މި ދޯނީގެ އެއްވެސް ކަހަލަ ހަމަނުޖެހުމެއް އެކަހަލަ ކަމަކަށް ނުދޭ. އެހެންނަސް ހަމަ ކޮންމެ ކުއްޖަކުވެސް ބަލަމުން ގެންދިޔައީ ދޯނި ނުހުއްޓާ ހަމަ ދޯނި މިސްރާބަށް ދޯނި ދުއްވާފަ ދާން. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ފަރާތުން ވެސް ހަތިޔާރެއް އެކަހަލަ އެއްވެސް އެއްޗެއް މިހާރު މި ހަތިޔާރެއް ގޮތުގަ މާނަ މި ކުރެވޭ ފަދަ އެއްވެސް ބާވަތެއްގެ އެއްޗެއް ވެސް ފެނިފައެއް ނޯންނާނެ. އަޅުގަނޑު ބެލި ހަމަ އަނެއްކާސް ހަމަ ވާ ނަގާފަ ހަމަ ދަތުރު ކުރިއަށް ގެންދޭ. ދެން މިހެން ހަމަ މިގޮތަށް ދަމުން ދަނިކޮށް މަނަވަރުސް ތަންކޮޅެއް ފަހަތަށް ޖެހިލި. އަދި ހަމައެއާއެކު ކޯސްޓް ގާޑްސް ފަހަތަށް ޖެހިލި. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހީކުރީ މިހިސާބުން މިކަންތައް މި ނިމުނީ ކަމަށް. އެހެންނަސް ފަހުން ފެނުނީ ހަމަ ސީދާ ދޯންޏާ ދިމާލަށް މަނަވަރު އަންނަތަން. ދެން ހިޔެއް ނުކުރަން ހަމަ އެއްކަ ދޯނި އެހާ ކާރި ކޮށްލާނެ ކަމަށް. އެހެންނަސް ހަމަ މަނަވަރު އެހާ ސްޕީޑު. ދެން އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ ބޮޑަށް މަނަވަރުގަސް ތިބި މީހުން އެހާ ބޮޑަކަށް ހިޔެއް ނުކުރޭހެން ދޯންޏާ ތިމަންމެންނަށް މިހާ ބޮޑަށް ކާރި މި ވެވެނީ. އެހެންވެސް އެހެންވީމަ ގަސްތުގަ ހިޔެއްނުވޭ ރާއްޖޭގެ ސިފައިން ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންނަކާ ދެކޮޅަކަށް އެކަހަލަ އަނެއް ހަމަލާއެއް މި އަނެއް އަންނާނެ ކަމަކަށް އަދިވެސް ގަބޫލެއް ނުކުރަން، އެއީ ގަސްތުގައި މީހުން ކޮށްފާނެ އަމަލެއް ކަމަށް. އެހެންނަމަވެސް މި ހާދިސާ ހަމަ އެއީ ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޅި ދަތުރުގެ ހިނގި އެންމެ ބިރުވެރި ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ފުރާނަ ހިނގާދާނެ ފަދަ ހާދިސާ ގޮތުގަ ދިމާވި އެންމެ ބޮޑު ހާދިސާ. އެއީ ހަމަ އެއާ ސްޕީޑު ވަރަށް ބާރަށް ދުއްވާފަ ހަމަ އެއާ ސްޕީޑު ހަމަ ދޯންޏާ ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް އެންމެ ފޫޓެއް ވެސް އަޅުގަނޑަކަށް ހިޔެއްނުވޭ ހުންނާނެ. އެހާ ކާރިން ހާސް ދޯނި ކާރިކޮށްލީމަ އެއްކަ އެ ބޮޑު މަނަވަރު އަނެއް އެއްކޮށް މި އުފެދުނު ރާޅު ބާނޑިގަނޑާ ބޮޑު ރާޅަކާ އެއްކޮށް ހަމަ ދޯނި ހަމަ އެއްކޮށް ހަމަ އައިސް އަނެއް ފަރާތަށް ބަންޑުން ހަމަ ވުމަށް ދިޔަ. އޭރުގަ ހަމަ ދޯނި ހުރި އަނެއް ހަންތަކާ ދެން ކާންބޯން އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންކުރި ބައެއް ސާމާނު ފަދަ ތަކެތި ހަމަ މުޅިން ވެސް ހަމަ ކަނޑަށް ގޮއްސި. ދެން ހަގީގަތުގަ ނަސީބު ރަނގަޅުކަމުން ކަންނޭނގެ އެ ރާޅުގަނޑު ވެސް ހަމަ ހިފީ ފަހަތަށް، ހިފިއިރުގަ ދޯނީގެ ކައްޕިއަށް ވެސް ދޯނިސް ފަހަތަށް ހިފާލެވުނީމަ އެ ރާޅުގަނޑާއެކު އަޅުގަނޑުމެން ފަހަތަށް އެ ބަންޑުންވެފަ، އެހެންވެސް ފަހުން އަނެއްކާ ސީދާ ވެއްޖެ ދޯނި. ދެން ނަސީބަކަށް ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެ ހަމަލާއިން ސަލާމަތްވި. ހަމަ އެތަން ވަޅުގަ އަނެއްކާވެސް ސިފައިންގެ ފަރާތުން ހަމަ އަތުން އިނގިލިން އެމީހުން ވައްތަރުތަކެއް ޖެއްސި. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނުނު މި ހަމަ މި އަނެއް މިވަގުތުގަ މި އަނެއް މަނަވަރުގަ ތިބި މި ދެތިން މީހަކުސް ކަހާލާ، މަނަވަރުވެސް ހަމަ މިހެން އެއްކަ އެމީހުންވެސް ކޮންޓްރޯލެއް ނުވެ މަނަވަރު. ދެން އެވަގުތުގަ ދެން އޭރު ހަމަ ބައެއް މީހުންތައް ކަހާލާފަ ގޮސް ވެއްޓުނު ތަން ވެސް ފެނުނު. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވެސް އެގޮތަށް ދިމާވި. ދެން އެހެންވީމަ ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިއްޖެ މި ކޮންމެ ގޮތެއް ހަދާފިވެސް އަދި އަޅުގަނޑުމެން މަރާލާފިވެސް ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ފުރާނަ ދުއްވާލާފިވެސް މި އަޅުގަނޑުމެންނާ ދިމާކުރަމުން މި ގެންދާ މި އުޅަނދުފަހަރުގަ ތިބި މީހުން ބޭނުން އެބަ ވޭކަން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދުވަސް ދުއްވާލާފިވެސް މި ދޯނި ހިފަހައްޓާ މި ކަންތައްތައް ކުރަން. އެހެންވެ ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެހިސާބުން ބެލީ އަވަހަށް ފަޅަށް ވަންނަން. ދެން އެގޮތުން އައިސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑުމެންނާ ދިމާވި ފަރެސްމާތޮޑާގެ ފަޅަށް ވަނުމަށް އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރި. އެހެންނަމަވެސް ދެން އެހިސާބުން ފަޅަށް ވަނީ. ދެން އޭރުން އަނެއް ކޯސްޓް ގާޑަކަށް ނުވެ ވަދެވުނު ނޫންތޯ ސީދާ އެ އަންނަ ބާރު މިނުގަ، ނުވަތަ އަނެއް މަނަވަރަށް ސީދާ ފަޅަކަށް ނުވަދެވޭނެ. ދެން އެ ބޭފުޅުން ވެސް މި އަޅުގަނޑު ފަޅަށް ވަނީމަ ދެން މި ހަދާ ގޮތަކީ ބޭރުގަ މި ތިބެނީ އަޅުގަނޑާ ދިމާލަށް ބަލަހައްޓައިގެން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ކިހިނެއްތޯ ހަރަކާތްތައް މި ހުންނަނީ. ހަމަ ކުޑަކޮށް މިހެން ފަޅުތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެން ދުއްވާލީމަ އެ ބޭފުޅުން ވެސް ދުއްވާލާނެ، ފަހަތަށް އަޅުގަނޑުމެން އައިމަ ފަހަތަށް އަންނާނެ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ބެލީ ގޮސް ފަރެސްމާތޮޑާއަށް ވަދެފަ އެތަނުން ދޯނިތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނާ އެކުވާނެ ބައެއް. ދެން އޭރު ދެން މުޅި ރާއްޖޭގެ ހަމަ ގިނަ ކަންކޮޅުތަކުގަ ހަމަ ގިނަ ރަށްތަކުގަ ތިބީ ހަމަ ދެކުނުން ވެސް ނުވެ ފުރިފަ ތިބީ މާލެ. ދެން އެހެންވީމަ ދެން އަޅުގަނޑުމެންނާ އެކުވާނެ ބައެއް ތިބިއްޔާ މި މީހުންނަސް އެއްކޮށްގެން ހަމަ ދާން އަނެއްކާސް ދަތުރުގަ އަޅުގަނޑުމެން ނިޔަތަކަށް އޮތީ. ދެން އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މި ފަރެސްމާތޮޑާއަށް އެ ނެރުން ވަންނަން ދިޔައިރުގަ ނެރުމައްޗަށް ހަމަ ވާތަކެއް އަޅާފަ، އަނެއްކާ މި އެއްވެސް ކަހަލަ ދޯންޏަކަށް ނެތް އަޅުގަނޑުމެންނާ ކައިރިކޮށްލުމުގެ ވެސް އެއްވެސް ކަހަލަ އިހްތިޔާރެއް އެމީހުންނަށް ވެސް. ދެން އެހެންވީމަ. އެހެންވީމަ އޭރުގަ ތިބޭފުޅުންނަށް އެނގޭތޯ މި ތިބޭފުޅުންގެ ކުށަކީ ކޮބައިތޯ؟ އެމީހުންނާ އެއްވެސް ވަރަކަށް މުއާމަލާތެއް ކުރެވިފަ ވޭތޯ؟ ނެތް، އޭރަކު ނެތް އަދި އެއްވެސް މުއާމަލާތެއް. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެގޮތަށް ހަމަ ދެން ތިޔޮ ނެތީމަ ދެން ކުރިއަށް ދެވޭނެ ގޮތެއްވެސް ނެތް. ދެން އަނެއްކޮޅުން ސީދާ ކަނޑަށް ނުކުމެއްޖެއްޔާ ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ބާރެއް ނެތް. ސަބަބަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށްވުރެ މާ ބޮޑެތި އަނެއް ކޯސްޓް ގާޑާ އަނެއް ރާއްޖޭގެ ބޮޑު މަނަވަރު އަޅުގަނޑާ ދިމާކޮށްފި. އަނެއްކާ އެމީހުން ދިމާކުރުމުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭރު މި އެ ހާދިސާ އެގޮތަށް ހިނގީމަ ދެން އިނގިއްޖެ އެއްވެސް ކަހަލަ އިންޒާރެއް ނެތި ހަމަ ކޮންމެ ފަދަ ކަމެއްވެސް ކޮށްފާނެ. އެހެންވީމަ ދެން ސީދާ ހަމަ އެމީހުން ކުރިމައްޗަށް އެގޮތަކަށް ނިކުންނާކަށް ބޭނުމެއް ނުވި. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ފަޅު ތެރެއިން މަޑުމަޑުން ހަމަ ކުރިއަށް އެންމެ ފިޔަވަޅެއްވެސް އެންމެ ތަންކޮޅެއްނުވެސް ކުރިއަށް ހަމަ ޖެހޭތޯ. އޭރުވެސް ހަމަ ހިތް އޮތީ މާލޭގަ އަޅުގަނޑުމެން، އިނގޭތޯ. އެއްފަހަރުސް ދެން އެ ހިސާބަކުން އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުމެއް ނުވި ފަހަތަށް އަންނާކަށް، ރަށަށް އެނބުރި އަންނާކަށް. މި ޕާޓީން ކަނޑައަޅާފަ އޮތް ދުވަހަށް ހަމަ އެ ދުވަހުގެ އެ ކަނޑައަޅާފަ އޮތް ގަޑިއަށް މާލެ ދިއުމުގެ ވިސްނުން ނޫން އެހެން ވިސްނުމެއް ނެތް އަޅުގަނޑުމެންގެ. ދެން އެހާވެސް ހަމަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ހަމަ ހިތްވަރުވެސް ގަދަ، ހަމަ އެންމެން ވެސް ބޭނުންވީ އެގޮތުގަ ދާން. އެހެންވީމަ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ބެލީ ހަމަ މި ފަޅުގަ އޮވެގެން ނަމަވެސް އެންމެ ތަންފުކެއްނުވެސް ކުރިއަށް ޖެހެވޭތޯ. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ މަޑުމަޑުން އެހެން ކުރިއަށް ގޮސް ގޮސް ހަމަ ބޭރުން މަނަވަރާ ކޯސްޓް ގާޑާ ވެސް ހަމަ ބޭރުން އޮވެގެން އަޅުގަނޑުމެން ދަތުރު ކުރާ ވަރަކަށް އެބޭފުޅުން ވެސް ހަމަ ދޭ ހަމަ ދަތުރު ކުރިއަށް. ދެން އެހެން ގޮސް އެ ދުވަހު ހަވީރު ވި. ދެން އެހިސާބުން އަޅުގަނޑުމެން ޕާޓީގެ ދެން އިސްކޮށް ހަރަކާތްތެރިވާ ބޭފުޅުންނަށް ދެން މިއަދުގެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވެސް ގުޅާފަ ބުނި މިގޮތުން މަނަވަރުން މިހެން މިހެން ކަންތައް ކޮށްފިއޭ. ދެން އޭރު އެމީހުން ތައްޔާރު ކުރަމުން ގެންދިޔަ އިނގޭތޯ އަދި މި އެތަންކޮޅު އައްޓާލަން. އޭރު ދެން މިބުނި ހާދިސާއަށް ފަހުގަ އެމީހުން ތައްޔާރުވީ ފެން ޖަހަން ވެގެން. ޕަމްޕުތައް ނަގާ ފެން ހޮޅި. ދެން އޭރު އަޅުގަނޑުމެންނާ ދިމާ އަތުން ވެސް އިނގިލިން ވެސް އެކި ބާވަތްބާވަތުގެ ހަޑި މުޑުދާރު އެކަ ވައްތަރުތައް އެއީ ގޯސް އަމަލުތަކެއްކަން އިނގޭ ފަދަ އަމަލުތައް ހަމަ ދައްކަމުން ގެންދިޔަ. އަނެއް މި އިޝާރާތުން ވެސް ހަމަ އެކި ވައްތަރު ވައްތަރުގެ އެއްޗިތައް. ދެން އަޅުގަނޑު މި އޭރު އަނެއް ގުޅި މިވަގުތު އަނެއް ރާއްޖޭގެ އަނެއް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ އޭރުގެ ޕާޓީގެ ޗެއާޕާސަން މުހައްމަދު ނަޝީދަށް ގުޅާ ބުނި މިހެން މިހެން މިގޮތަށް އެބަ މި އަނެއް ހަދައީ. އަޅުގަނޑަކަށް ގަބޫލެއް ނުކުރެވޭ މި އެއްވެސް ގޮތަކަށް ރާއްޖޭގެ ސިފައިން މިފަދަ އަމަލެއް ހިންގަފާނެ ކަމަކަށް. ފަހަރެއްގަ ވެދާނެ މި ކަނޑު ފޭރޭ ބައެއްކަމަށް ވެސް އަޅުގަނޑަށް ދެން އޭރު ދެން އެންމެ ބޮޑަށް އިހުސާސްވި ގޮތް އަޅުގަނޑު ކިޔާދިނީ. ދެން މިހެން މިހެން މިގޮތަށް ކޮށްފިއޭ. ދެން ބުނީމަ ބުނި ތިމަންނަ އެބަ ގުޅަމޭ، ގާތްގަނޑަކަށް 5 ނުވަތަ އަށެއްކަ ވަރަކަށް މިނިޓް ފަހުން އަދި ފޯން ކޮށްލާނެ. ދެން އޭރު އެ ބޭފުޅުން ގެންދިޔަ ހަމަ ސީދާ ފެން ޖެހުމަށްޓަކާ ހަމަ ތައްޔާރުވަމުން ހަމަ ހޮޅިއަށް ބޭނުންވާ ޕަމްޕްތަކާ އެއްޗިތައް ގުޅަމުން، ހަމަ ވަރަށް ކައިރިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެން އެ މަންޒަރުތައް ފެންނަމުން ދިޔަ. ހަމަ މި ގާތްގަނޑަކަށް އެ ހޮޅިތައް ނަގާ އެމީހުން ތައްޔާރު ވިއިރުގަ އަނެއްކާވެސް ނަޝީދު ގުޅުއްވާ ބުނި ދެން ހިޔެއް ނުވޭ އެބޭފުޅުން ކާރި ވާނެހެނެއް. ތިމަންނަ މިހާރު މި އެމްބަސީއަށްވެސް ގުޅާފަ އަހައިފީމޭ މި މަނަވަރަކީ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންނާ ދިމާކުރުމަށް ދެއްވާފަ އޮތް އެއްޗެއްހޭ. އެބޭފުޅުން އަނެއް ބުންޏޭ ތިމަންނަ މިހާރު ތިޔަކަން އެބަ ބަލަމޭ. ދެން ކޮންތާކުން ދެއްވާފަ މަނަވަރުތައް؟ އެއީ އަނެއް މި އިންޑިއާ ސަރުކާރުން. ދެން އަޅުގަނޑަށް މި ހަމަ ފާހަގަވީ އެހިސާބުން މަނަވަރުގެ ދެން އުނދަގޫ ހަމަ މުޅިން ކަހަލަ ގޮތަކަށް ހުއްޓިއްޖެ އަޅުގަނޑުމެން. މަނަވަރު ހަމަ ފަހަތަށް ޖެހެމުން ޖެހެމުން އެހެންވެސް ފެންނަ ހިސާބުގަ އަބަދުވެސް އޮވޭ ދަތުރު ނިންމާލިއިރުގަވެސް. މި ދެން އެފަހުން ކޯސްޓް ގާޑް ތަންކޮޅެއް ކާރި، ގޮތީ މަނަވަރު ހަމަ އެހިސާބުން ފަހަތަށް ޖެހުން. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ހަމަ އެގޮތަށް ދެން ހަމަ މި އެކަ ދަތުރު ބަލި ވެސް ދެން އޮތުމާ ދެން ކަނޑަށް އެރުމުގެ އުންމީދު ވެސް ގެއްލުމާ ހަމަ ދެން ހަމަ މަޑުކޮށްލައިގެން ހަމަ އެހެން ތިބުމުގަ ސަރުކާރުން ވެސް ބޭނުންވި ވާހަކަ ދައްކަން ވެސް. މި އެގޮތަށް ދެން އެކި ބޭފުޅުން އެކި ނޫސްތަކުންނާ ދުނިޔޭގެ ބައެއް މީޑިއާތަކުން ވެސް ގުޅުއްވާފަ މި ހަބަރުތައް އަހަމުން ގެންދިޔަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އޭރު ބަލާފަ އޮތީ އޭރު އަޅުގަނޑުމެން ދެން މި ފަހަނަޅާ ދާން މި ޖެހެނީ ހުވަދޫ ކަނޑު. އެ ހިސާބުގަ މި ތިބި. ދެން މުޅި ރާއްޖޭގެ، ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަބަރު ލިބިފަ އޮތް ގޮތުން މުޅި ރާއްޖޭގެ ސަމާލުކަމަށް އައިސް އޮތީ މި ހާދިސާ. ދެން އަނެއްކޮޅުން ދޯނިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބޭނުންހާ ވަރަކަށް މީހުންނާ ވާހަކަ ދެކެ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހާލު ކިޔާދެވޭކަށެއް ނެތް. ސަބަބަކީ ހުރިހާ ފޯންގެ ޗާޖަރުތައް ހަމަ ގޮސް އޮތީ. ފޯންގެ ޗާޖެއް ނެތް. ހަމަ ވަރަށް މަދު މީހެއްގެ ފޯނަށް ހިންނަ ހަމަ ކިރިޔާ ކިރިޔާ ހަމަ ވާހަކަ ދައްކާލެވޭ ނުވަތަ 2-3 މިނިޓް ހިފަހައްޓާލެވޭވަރުގެ ޗާޖް މިހިރީ. ދެން އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ގިނަ ފަރާތްތަކަށް ގުޅަމުން ނުއެއް ގެންދާ. ދެން އޭރުގަ ދެން އަޅުގަނޑުމެން މަޝްވަރާ ކުރީ ނައްޓާލާނެ ގަޑިއަކާ ދޭތެރޭ ހަމަ އަނެއްކާވެސް. ދެން އެ ވަގުތުގަ އޭރު ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އެހެން ތިބޭތާ ވެއްޖެ. ދެން އިރު މި އޭގެ އަނެއް ދުވަހު ގާތްގަނޑަކަށް 4 ޖަހާ ކަހަލަ އަޅުގަނޑު ހަނދާންވާ ގޮތުން ޑޮކްޓަރ ޝަހީދު ގުޅުއްވި އިނގޭތޯ. ގުޅުއްވާފަނެ ވިދާޅުވި ސަރުކާރުން ބޭނުމޭ ދޯންޏާ ވާހަކަ ދައްކަން، ދޯނިން އަނެއް ކާކުހޭ މިކަމުން އަނެއް ވާހަކަ ދައްކާނެ، ތިމަންނަމެންނަށް މި އެބަ ބޭނުންވެޔޭ މި ސަރުކާރާ ތިބޭފުޅުންނާ ވާހަކަ ދައްކާފަ މިކަމުގެ އޮތް ހައްލަކީ ކޮބާތޯ ބަލަން. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އަބަދުވެސް މަރުހަބާ ކިޔަމޭ ސަރުކާރުން ވާހަކަ ދައްކަންޏާ. އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މިތިބީ ވާހަކަ ދައްކާށޭ. އަޅުގަނޑުމެން ނުކުރަމޭ ދިވެހިރާއްޖޭ ގާނޫނުއަސާސީއާ ހިލާފު އެއްވެސް އަމަލެއް، އަދި މާލެ ނުދެވޭ ގާނޫނެއްވެސް އޮތްކަމެއް ނޭނގޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މިދަނީ ސުލްހަވެރިކަމާއެކުގައޭ. ނާންގާ، އެ ބޭފުޅުންވެސް ނާންގާ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ބުނި ހަމަ ތި ބޭފުޅުން ބޭނުމިއްޔާ ދޯނީގަ އަޅުގަނޑުމެން އަތުގަ ޣައިރު ގާނޫނީ އަމަލެއް ހިންގަފާނެ ފަދަ އެއްވެސް ހަތިޔާރެއް އެއްވެސް އެއްޗެއް އޮތިޔާ ބަލާލަން ވެސް ހަމަ ތީގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މިސާލަކަށް ކަނޑައެޅޭ ނުވަތަ ދެ ބޭފުޅުން ވެއްޖާ ދެ ބޭފުޅުން ހަމަ ދޯންޏަށް އަރުވަން ވެސް ތައްޔާރަށޭ މި ތިބީ. ދެން ބުނި އެހެން ވެއްޖާ މާ ކޯސްޓް ގާޑުގެ ފަރާތުން އަންނާނެ ވާހަކަ ދައްކަން، އައިމަ އެމީހުންނާ ވާހަކަ ދައްކާފަ މިކަމުގެ ހައްލެއް ހޯދާށޭ. ދެން އޭގެ ކުރީގަ މި އަދި އޭގެ ކުރީގަ ވެސް ދޯންޏަށް މި ދެކެ މި އަޅުގަނޑު ފަޅައްވަނީ މަހަކަ ސީދާ ކޯސްޓް ގާޑަށް ސީދާ ދޯންޏަށް ނާދެވޭތީ. ދެން އެމީހުން ކުޑަކުޑަ ދެތިން ހަތަރު ޑިންގީއެއްގަ އައި ދޯންޏަށް އަރަން ވެގެން ހަމަ މޫދުގަ ލާ މި ގެންގުޅޭ ވައްތަރު ހެދުން ލައިގެން. އެމީހުން އައިސް ޑިންގީގަ ދޯނި ވަށާ ވަށާ މިހެން ބުރުތަކެއް ޖެހި. އެހެނަސް އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުމެއް ނުވި އެމީހުން ދޯންޏަށް އަރުވާކަށް. އެ ސަބަބަކީ ގަދަކަމުން އަރުވާ ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެންނާ ވާހަކަ ދެކެވިފައެއްވެސް ނެތް އަދި ދޯންޏަށް އަންނާނެކަން ވެސް. އަދި ސީދާ އަޅުގަނޑުމެންނާ ދޭތެރޭގަ އެގޮތަށް އެ އަމަލު ހިންގާފަ ތިބި ބަޔަކު ދޯންޏަށް އެރުވުމުގެ އެއްވެސް ކަހަލަ ޝައުގުވެރިކަމެއް އަޅުގަނޑު ވެސް ނެތް. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ހަމަ ދޯނީގަ ތިބި އެންމެން ކަހަލަ ގޮތަކަށް ދޯނީގެ ހަމަ ކާރިއަށް ޖެހިލާފަ އެންމެން ވެސް ހަމަ އެކަމުގަ ދެން ނުރުހުންވާކަން ދެއްކުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ހަމަ ދޯނި ކާރިއަށް ޖެހިލި. އެހެންވީމަ ދޯނިން ސަޕޯޓެއް ނުއެއް ލިބޭ ކަމަށް ވަންޏާ އެބޭފުޅުން އަދި ކުޑަ އަނެއް ޑިންގީއެއްގަ އައިކަމުގަ ވެސް ދޯންޏަކަށް އެހާ ފަސޭހައިން އަރައެއް ނުއެއް ގަނެވޭނެ. ދެން އެހެންވީމަ ދެން އެބޭފުޅުން އައިސް މިހެން ހަމަ ވަށާ ދޯނި ވަށާ ދުއްވާލާ، ދެން އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ހަމަ ހަރަކާތުން ދައްކަމުން ދެން ދިޔަ މި ދޯންޏަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ސުލްހަވެރިކަމާއެކު މަންނެ ނޭރޭނެ ކަމަށް. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިހާރު އެއްވެސް ކަހަލަ ވާހަކައެއް ދެކެވިފައެއް ނެތް. ކަންތައްތައް ވެފަ އޮތީކީ އެހާ ރަނގަޅަކަށް ނޫން. އަނެއް މަގްސަދެއް ނޭނގެ. އެހެންވީމަ އެގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުވެސް ބޭނުމެއް ނުވި އެގޮތަށް އަރުވާކަށް. ދެން އޭރުގަ މި ޕާޓީގެ ފަރާތުން ވެސް އަނެއް ގުޅުއްވާފަ އަނެއް ބުނުއްވި މިހާރު ދޯންޏެއްގަ ތިބޭފުޅުންނަށް އަނެއް ތެޔޮ ލިބޭގޮތް ތިމަންނަމެން އެބަ ހަދަމޭ، އަދި ކެއުމަށް ބުއިމަށް ބޭނުންވާނެ ބައެއް ސާމާންތައް ވެސް ފޮނުވާނަމޭ. އޭރު އޮތީ މި ޕާޓީން ވެސް އެގޮތަށް އެވާހަކަތައް ދެކެވިފަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ހަމަ ވަރަށް ކައިރިން ދޭ ހަމަ ބައެއް ދޯނިފަހަރުތައް، މަސްވެރިންގެ ދޯނިފަހަރުތަކާ އެއްޗެހި ދޭ. އެހެނަސް އެއްވެސް ދޯންޏަކަށް ނެތް، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކާރި ކުރުމުގެ ހުއްދަ ކޯސްޓް ގާޑަކުން ދީފައެއް ނެތް. ހަމަ ވަރަށް ކައިރިން ދާއިރުގަ ދެން ހަމަ ވަރަށް ހިތަށް ދެން އަސަރު ކުރި މަންޒަރެއް އެ. އެއްވެސް ހަމަ ދޯނިން ދެން އިނގޭ އެމީހުންގެ ދެން ކަންތައްތަކުން ވެސް ކައިރި ކުރަން ބޭނުމޭ، އެހެން ނަމަވެސް އެމީހުންނަށް ހުރަސްއެޅޭ އެހެން ކަމެއް އެބައޮތްކަން. ދެން އެހެންވެ ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެކަމަކާ މާބޮޑު ސަމާލުކަމެއް ނުދިން. ދެން އެހެންނަސް އަޅުގަނޑު ބެލިން އަޅުގަނޑުމެންނާ އެކު ވާނެ އެހެން ދޯންޏެއް ނަމަވެސް ވާތޯ. ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ފަރާތްތަކަށް، ހުވަދު އަތޮޅުގެ ރަށްތަކަށް ވެސް ދެން އަޅުގަނޑުމެންނާ ރައްޓެހި ޕާޓީގެ ބައެއް ފަރާތްތަކަށް ވެސް ގުޅާގެން އަޅުގަނޑުމެންނާ އެކު ވުމަށް، ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދަތުރު ފަށައިގަންނާނީ އިތުރު ދޯންޏަކާ އެކުގައޭ، އެގޮތަށް ވިސްނާގެން ވެސް ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރި. އެހެންނަމަވެސް އޭރުގަ ސިފައިންގެ ކަންތައްތައް ހުރި ގޮތުންނާ އަނެއްކާ ރައްޔިތުން ބިރު ގަންނުވާފަ އޮތް ވަރުން ހަގީގަތުގަ ހަމަ އެއްވެސް ދޯންޏަކަށް ނުއެއް ކެރުނު އެ މަސައްކަތުގައި އަޅުގަނޑުމެންނާ އެއްކޮށް ބައިވެރިވާކަށެއް. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ބެލި އެންމެ ހަމަ ކުރިއަށް ކިތަންމެ ކުޑަ ތަންކޮޅެއް ނަމަވެސް ހަމަ ގެންދެވޭތޯ. ދެން އެގޮތުން ޕާޓީން ވެސް ދެން ބުނި އަނެއް ތެޔޮ ލިބޭނެ ގޮތް ހަމަޖައްސައިފީމޭ. ދެން އެހާވަރަށް ވާހަކަ ދެކެވުނު ފަހުން ސިފައިންގެ ފަރާތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނެގޯޝިއޭޓް ކުރުމަށް ވާހަކަ ދެއްކުމަށް ބޭނުންވުމުގެ އިޝާރާތެއް އައީ ވެސް. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މަރުހަބާ ކިން. ދެން އެމީހުން އައީ ކެމެރާތަކާ ފޮޓޯ ނެގުމަށް ބޭނުންވާ. އެނގޭ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ސީދާ އައީ ކޮން ބައެއްކަން. އެހެންނަމަވެސް މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ހަނދާންވާ ގޮތުން ޑޮކްޓަރ ޝަހީދު ވާހަކަ ދެއްކެވިއިރުގަ ބުނި ކޯސްޓް ގާޑުން ބަޔަކު ދާނޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ވެސް ފެނޭ އެ މަންޒަރުތައް، ކޯސްޓް ގާޑުން ކޮންމެސް ބަޔަކު އެރިގެން އަނެއް ޑިންގީއެއްގަ އައީ. އައިސް މި ދެން އަޅުގަނޑު މި އައިސް ބުނި މި އައީ އަނެއް ފެންނަ ފެނުމުގަ ކޯލާތަކެއް ވެސް ހުރި. ކޯލާޔާ ދެން އެހެން ގޮސް މި ބޭނުންވާނެ ބައެއް ސާމާނުތައް ހިފައިގެން އައިސް މި ބުނި މި ތިމަންނަމެން ވަރަށް ބޮޑަށް އެދެމޭ މި ދަތުރު، މި އަޅުގަނޑަށް ހީވާ ގޮތުގަ ހަމަ އެ ހުރިހާ ރިކޯޑިން ވެސް މިހާރު ހުންނާނެ. ތިމަންނަމެން ބޭނުން ވެޔޭ މި ދަތުރު ތިބޭފުޅުން ހަމަ މިވަގުތުން މިވަގުތަށް ހުއްޓާލުމަށް. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނިން އަޅުގަނޑު ހުއްޓާ ލަންޖެހޭ ސަބަބެއް ތިބޭފުޅުން ވަރަށް ސާފުކޮށް ބުނެދެއްވަނިކޮށް އަޅުގަނޑުމެން ހުއްޓާލަފާނަމޭ ދިވެހިރާއްޖެ ގާނޫނުއަސާސީން ދިވެހި ރައްޔިތަކަށް ލިބިދޭ އެ ބާރުތައް މިސާލަކަށް ހަނި ނުކޮށް، ނުވަތަ ގާނޫނުއަސާސީއާ ތިބޭފުޅުން ވެސް ހިލާފް ނުވާ ފަދަ ގޮތެއްގެ މަތިން، ނުވަތަ ގާނޫނުއަސާސީގެ އޮތް ވާހަކަޔަކާ ތިބޭފުޅުން ވެސް ހިލާފް ނުވާ ގޮތެއްގެ މަތިން ހަމަ އަންގާ ހުރިހާ އެންގުންތަކަށް އަޅުގަނޑު ވެސް ބޯ ލަނބާނަމޭ. ބުނީ އެހެން ވިއްޖާ މާލެ ދިޔުން ހުއްޓާލާށޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ދެން އޭރު އައިސް ބުނި ދޯނި ފަރާތުން ކޮންމެސް އެކަކު ވާހަކަ ދައްކަން ޖެހޭނޭ. ދެން ބުނީމަ ދެން އަޅުގަނޑު އޭރުގަ ވާހަކަ ދެއްކީ ދެން އެބޭފުޅުންނަށް. ދެން ބުނީމަ ބުނި ތިމަންނަމެން ބޭނުންވަނީ ހަމަ ދަތުރު މިވަގުތަށް ހުއްޓާލުމަށޭ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ބުނި ހަމަ އެކަށީގެންވާ ސަބަބެއް އުޒުރެއް ދައްކަނިކޮށް ވަރަށް ރަނގަޅޭ އަޅުގަނޑު ހަމަ ހުއްޓާލާނަމޭ. އެހެންނަމަވެސް އެބޭފުޅުން ބޭނުމެއް ނުވޭ ހުއްޓާލަން ޖެހޭ ސަބަބެއް ވިދާޅެއް ނުވޭ ހުއްޓާލުމަށް އެދެނީ. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނި އަޅުގަނޑު މި ދަތުރަކީ މި ކަހަލަ ދަތުރެކޭ އަޅުގަނޑުމެން އެދެނީ ގާނޫނުއަސާސީ ދިގު ދެމިގެން ގޮސް މިހެން ދަންޏާ އަޅުގަނޑުމެން އެދޭ އެދުންތަކެއް ހާސިލް ކުރުމަށް ވަރަށް ބޮޑު ލަސްތަކެއް އެބަ އާދޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މިދަނީ ހަމައެކަނި މެމްބަރުންނާ ބައްދަލުކޮށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ޝުއޫރު އެބޭފުޅުންނާ ހިއްސާ ކުރުމަށޭ. އެނޫން އެއްވެސް ނިޔަތެއް ނެތޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ. ދެން ޕާޓީން ވެސް މިގޮތަށް އޮތީ ނިންމާފަ. މި ނިންމުމުގެސް ޣައިރު ގާނޫނީ އެއްވެސް ނިންމުމެއް ނިންމާ ވާހަކަ ޕާޓީގެ ނިންމުމުގެސް ނެތި. އަދި ހަމަ ނުޖެހުމަކަށް މަގުފަހިވާފަދަ އަމަލެއް ހިންގާ ވާހަކައެއްވެސް ނެތި. އެހެންވީމަ ތިބޭފުޅުން ވެސް ތިބޭފުޅުން ތި ދައްކާ ވާހަކާގަ ދިވެހިރާއްޖެ ގާނޫނުއަސާސީއަށާ ދިވެހިރައްޔިތުންނަށް ދީފައިވާ ބާރުތައް ހަނިނުވާ ގޮތަށް ދައްކާ ކޮންމެ ވާހަކައެއް ގަބޫލުކުރާނެ. ދެން ބުނި އެހެން ނަމަވެސް މިތަންވަޅަށް ތިމަންނަމެން އެދެނީ މި ދަތުރު ކުރުކޮށްލުމަށޭ. އަޅުގަނޑު ބުނި މިހާރު މި ދަތުރުގަ އަޅުގަނޑުމެން ދެބައިކޮށްފަ އެއްބައި މިއޮތީ ފުރިހަމަ ވެފައޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އަނެއް އިންތިޒާރުގަ ކޮންމެސް ބަޔަކު ތިބޭނެ. އެހެންވެ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ހަމަ އަނެއްކާ ވަރަށް ބުރަ މަސައްކަތެއް ކޮށްފޭ ދޯނި މި ހިސާބަށް މިއާދެވުނީ ވެސް. އެހެންވީމަ އެފަރާތުން މި ނެގޯޝިއޭޓް ކުރި ކާކު ކަމެއް ނެތް އެކަހަލަ އެއްވެސް. ދެން އަޅުގަނޑުވެސް އޭރު ދެން އެހާ ބޮޑަކަށް ބެލުމަށް ޝައުގުވެރިކަމެއް ނުވެސް ނެތްވެސް މެ. ދެން އެނގޭ ކޯސްޓް ގާޑުން އައި ބައެއްކަން އެއީ. ދެން ބުނި އެހެންވީމަ ދެން ތިމަންނަމެން ދެން ތިވާހަކަ ތިގޮތަށް ދައްކާނަމޭ، ދެން ހުށައަޅަންޖެހޭ ފަރާތަށް މި އެގޮތަށް ހުށައަޅާނަމޭ، ދެން އަދި ވާ އެއްޗެއް ފަހުން އަންގާނަމޭ، ދެން މިހާރު ދޯނީގެ އެބަހުއްޓޭ ތިބޭފުޅުންނަށް ބޭނުންވާނެ، ކެއުމަށް ބޭނުންވާނެ ބައެއް ސާމާންތަކާ މި ބުއިމަށް ފެނާ އެހެން ގޮސް ބައެއް އެއްޗިތައް އެބަހުއްޓޭ، އެހެންވީމަ މި އެއްޗިހި ދޭން ބޭނުންވޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނިން ތި އެއްޗިއްސާ ދޭތެރޭ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝައްކޭ. އެ ސަބަބަކީ އަޅުގަނޑުމެންނާ ދޭތެރޭގަ ރޭގަ މަނަވަރުން އައިސް ހިންގި އަމަލަކީ ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ފުރާނަޔަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ނުރައްކާ. ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ދެން ނަސީބުން ސަލާމަތްވީއޭ. ތިބޭފުޅުންގެސް ބާރެއް ނެތޭ، އަޅުގަނޑުމެންގެސް ބާރެއް ނެތޭ އެ ހާދިސާގެ. އެހެންވީމަ އެގޮތަށް އަމަލުކޮށްފަ ތިބި ބަޔަކު ގެނެސް ދޭ އެއްޗިއްސަކާ ދޭތެރޭގެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝައްކޭ އަޅުގަނޑުމެން. އެހެންވީމަ ތިބޭފުޅުން ދެއްވާ އެއްޗެއް ކޮންމެހެން އަޅުގަނޑު ބޭނުން މިވަގުތަކު ނޫނޭ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބައޮތޭ ހަމަ ބައެއް ފަރާތްތަކުން އެދިލައްވާ މިއަދު ހަވީރު 6 ޖަހާއިރުގަ މި ދޯންޏަށް ބޭނުންވާނެ ތެލާ، ބޭނުންވާނެ ކާބޯ ތަކެއްޗަށް ބޭނުންވާނެ ސާމާން ގެނެސް ދޭނެ ވާހަކަ. އެހެންވީމަ ތި އެއްޗިއްސިގެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބޭނުމެއް ނެތޭ މިވަގުތަކު. ދެން ބުނި އެހެންވީމަ ތިމަންނަ ދެން ތިބޭފުޅުން ވެސް ތިޔަ އެދޭ އެދުން، މިސާލަކަށް ދަތުރު ކުރުމަށް އެދޭ އެދުން، ނުވަތަ ދެން އަޅުގަނޑުމެން އަދި އެދުނިން އޭގެ ތެރެއިން އެއްބޭފުޅަކު ނުވަތަ ދެބޭފުޅަކު ދޯންޏަށް އެރިދާނެ. އެއީ ދޯނި ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެން އަތުގަ ހަމަ ނުޖެހުމެއް ހިނގާފާނެ ނުވަތަ ހިންގަފާނެ ޣައިރު ގާނޫނީ އަމަލެއް ހިންގަފާނެ، ނުވަތަ މިސާލަކަށް އެހެން މީހަކަށް މިސާލަކަށް ފުރާނަ ނުރައްކާވާ ފަދަ ހަތިޔާރެއްވެސް މި ދޯނީގަ ހުރިއްޔާ ބަލާލަން ތީގެ ތެރެއިން ދެބޭފުޅުންނަށް އަޅުގަނޑުމެން ފުރުސަތު ދޭނަމޭ. އެ އަޅުގަނޑުމެން އަތުގަ ނެތޭ އެފަދަ އެއްވެސް ހަތިޔާރެއް، އެފަދަ ވިސްނުމެއްވެސް ނެތޭ. މާލެ ދިޔުން ފިޔަވާ އެނޫން އެހެން އެއްވެސް ވިސްނުމެއް އަޅުގަނޑުގެ ނެތޭ ބުނީމަ ދެން އެބޭފުޅުން ބުނިން ތިމަންނަމެންނަށްވެސް އިނގޭ ދެން އެހެން ކޮންމެހެން ބަލާލާކަށްވެސް ބޭނުން ނޫނޭ. އެހެންވެސް ތިބޭފުޅުން ތިޔަ އެދޭ އެދުންތައް ތިމަންނަމެން ސަރުކާރާ ހަމަޔަށް ގެންގޮއްސަ ޖަވާބެއް ދެއްވާނަމޭ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެހެން ތިބެ އެއްވެސް ކަހަލަ ޖަވާބެއް ނުލިބި ގާތްގަނޑަކަށް އެރޭ ދަންވަރު 12އަށް. ދެން އޭގެ ފަހުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ދޯންޏަކުން ކައިރިކޮށްފަ ތެޔޮ، ދެން ދޯންޏަށް ބޭނުންވާނެ ތެލާ ކެއުން ބުއިމަށް ބޭނުންވާނެ ހަމަ ސާމާންތައް ލިބުނު، ޕާޓީގެ ފަރާތުން ފޮނުވި އެއްޗިތައް. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެރޭގަ މިހާރު މި ކަނޑުމަތީގަ އުޅުއްވާތާ ތިންވަނަ ރޭތަ؟ ދެވަނަ ރޭތަ؟ އެއީ ދެވަނަ ދުވަހުގެ ރޭ. ދެން ފުދޭވަރަކަށް ވިއްސާރަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ ގޮތެސް ދެން ނިކުންނަން ޖެހިފަ މިއޮތީ ހުވަދޫ ކަނޑު. އެހެންވީމަ ހުވަދޫ ކަނޑަށް ނިކުންނައިރުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ބޭނުންވޭ އަސްލު ހަމަ މި ޔަގީންކަމާއެކު ނިކުތުމަށް. ދެން އެހެންވީމަ މަޑުކޮށްގެން މިތިބީ. ދެން އެރޭ ގާތްގަނޑަކަށް 10، 11 ޖަހަން އައިރުގަ ދެން އަޅުގަނޑު އަނެއް ބުނެފިން ހިނގާށޭ ދޯނީ ތިބި މި އިސްމީހުން ކުޑަކޮށް ބައްދަލުކޮށްލާ ވާހަކަ ދައްކާ. ދެން އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އޭރުގަ އަދި ޕާޓީން ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަނެއް ހަބަރު ލިބިއްޖެ އިނގޭތޯ. ދެން ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރިން، ދެން ޕާޓީން ވެސް މަސައްކަތް ކުރަމުން ގެންދިޔަ އިނގޭތޯ. މާލޭން އަޅުގަނޑުމެންނާ ހަމަޔަށް އަންނާނެ އަނެއް މޮޅު އުޅަނދެއް ހަމަ ޖެހޭތޯ. އެހެން ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފަހުން ހަބަރު ލިބުނީ އެކަމުގަ ކާމިޔާބުވާ ގޮތެއް ނުވިޔޭ. ފަހު އަނެއް ދުވަހު ހެނދުނު ގާތްގަނޑަކަށް 9، 10 ޖަހަން ހާއިރުގަ ތިމަންނަމެންނަށް އެއްޗެއް ހަމަޖެހެނީ. ދެން އެހިސާބުން ތިމަންނަމެން ވެސް ރިޕޯޓަރުންނާ ހުރިހާ ނޫސްވެރިންތަކަކާ އެއްޗެހި ގޮވައިގެން ތިމަންނަމެން ނައްޓާލާނަމޭ ހެނދުނު 10 ޖަހަން ހާއިރުގަ. އޭރު ގާތްގަނޑަކަށް ގަޑިން 10 ޖަހަނީ އެރޭގަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޔަގީން ކުރެވިއްޖެ ކޮންމެ ގޮތެއްވިޔަސް މިރެޔަކު މާލެއަކުން އެއްޗެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހިސާބަކަށް ނައްޓާ ނުއެއްލެވޭނެކަން. ދެން އެހެންވީމަ ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެހިސާބުން އަނެއްކާސް ހަބަރެއް ލިބުނީ މިހާރު މިވާގޮތޭ ކޯސްޓް ގާޑުގަ ސީދާ އައިސް ދޯންޏަކަށް ހަމަލާ ނުދެވޭ. ދޯނި އެއްކަ ފަޅަށް ވަނީމަ އެމީހުން ޖެހެނީ ބޭރުގަ މަޑުކޮށްލަން. އެހެންވީމަ ކޮޅުވެއްޓި އަންނަ ހަބަރު، ހަމަ ފުލް ކިޓުގަ ހުރިހާ އަނެއް ސިފައިން ތެރެއިން ހަމަ އެކަމަށް އެމީހުން ޓްރޭނިން ކޮށްފަ ތިބި އެންމެ ހުޝިޔާރު މީހުންނާ އެކުގަ ފުލް ކިޓުގަ އެމީހުން ނައްޓާލައިފިއޭ މިހާރު. އެހެންވީމަ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނީ، ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ޔަގީންކޮށް މުއުތަބަރުކޮށް ލިބުނީ އެ ހަބަރު މިހާރު އެމީހުން ނައްޓާލައިފި ކަމަށް. ދެން އެހެންވީމަ ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހީތެރިވުމަށް ވެސް ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހެޔޮއެދޭ ފަރާތްތަކުން ވެސް ނައްޓާލެވެން އޮތީ އޭގެ އަނެއް ދުވަހު ހެނދުނު 10 ޖަހާކަން ހާއިރު. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް ވިސްނުނު ވިސްނުމުގަ ކޮންމެ ގޮތެއް ވިޔަސް އެ ބޭފުޅުންނަށްވުރެ ކުރީގަ އަޅުގަނޑުމެންނާ ހަމަޔަށް އަންނާނެ ސިފައިން ނޫންތޯ. ދެން އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ނިންމީ އެރޭގަ 12 ޖަހާއިރުގަ ކޮންމެ ގޮތެއް ވިޔަސް، ދެން ކޮންމެ ގޮތެއް ހަމަ ވީ ކަމުގަ ވިޔަސް، ނައްޓާލަން އަޅުގަނޑުމެން ނިންމީ. ދެން އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން އެރޭ 12 ޖަހަން ހާއިރުގަ ނައްޓާ ވަރަށް ވިއްސާރަ ރެއަކާ ދިމާވި. ވަރަށް ހަމަ ވާރޭ ވެހެމުން ވެސް އޭރު ދިޔަ. ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ނައްޓާލުމާއެކު ހަމަ ބޭރުގެ ކޯސްޓް ގާޑް ވެސް ހަމަ މަނަވަރު ވެސް، މަނަވަރު ދެން ވަރަށް ދުރުގަ އޮތީ. އެހެންނަސް ކޯސްޓް ގާޑް ތަންކޮޅެއް ކައިރީގަ އޮވެފަ ހަމަ އެމީހުން ވެސް ހަމަ ބޭރުން ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންނާ އެއްކޮށް ދަތުރު ކުރަމުން ހަމަ ދިޔައީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެހެން ގާތްގަނޑަކަށް 2 ގަޑިއިރަށް ދުއްވުނު ތަނަށް ކޯސްޓް ގާޑް ހަމަ ވަރަށް ކައިރިކޮށްލައިފި ދޯންޏާ. ދެން މި ހަދާ ގޮތަކީ ދޯނި ހުއްޓުމަކަށް މަސައްކަތެއް ނުކުރޭ. ހަމަ ސީދާ ދޯންޏާ ދިމާލަށް އަންނަނީ، އިނގޭތަ؟ މިހާރު ދޯނި މިގޮތަށް ހުރިއްޔާ ކޯސްޓް ގާޑް މިކޮޅުން އައިސް ދޯނި ހުރަސް ވާގޮތަށް އަންނަނީ. ބޮޑެތި މާކަރީތައް ދިއްލާފަ ހުރީ. އެކޮޅަކަށް ބަލައެއް ނުއެއް ލެވޭ. އެހާ ބޮޑެތި މާކަރީތައް ދިއްލާފަ އައިސް ހަމަ އެ އަންނަ ސްޕީޑުގަ ހަމަ ދޯންޏަށް ގާތްގަނޑަކަށް 5 ފޫޓް 4 ފޫޓަށް ކައިރިކޮށްލާފަ އަނެއްކާ ފަހަތަށް ޖައްސަނީ. އޭގެ ބޭނުމަކީ ހަގީގަތު ބިރު ދައްކަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް. އެކަމަކު އެއްވެސް ކަހަލަ އިންޒާރެއް އެއްވެސް ކަހަލަ ވާހަކަ ދެއްކުމެއް ނުވަތަ ވަކި ގޮތަކަށް ހެދުމަކަށް ނާންގާ. ހަމަ މިގޮތަށް މި ހަދަނީ. މިހެން ހަދަން ފެށީމަ ދެން އަޅުގަނޑު ގޮސް ސެޓު ހުޅުވާލާފަ އެހީއަކަށް އެދުމަށް މަސްވެރިންނަށް ވެސް ގޮވަމުން ގެންދިޔައިން. އަދި ކަނޑު ދަތުރުފަތުރު ކުރާ ހަމަ ހުރިހާ ދޯންޏަކަށް އުޅަނދަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހީވާށޭ. ވަކި ބަޔަކު ނޭނގޭ ބަޔަކު އަޅުގަނޑުމެންނާ ދިމާކުރަމުން އެބަ ގެންދޭ. މިގޮތަށޭ ކަންތައްތައް މި ކުރަނީ. އެކަމަކު ރާއްޖޭގެ ދިދަ އެބަ ފެނެޔޭ. މި އަނެއް މި އުޅަނދުން ފަހަރެއްގަ ވެދާނެ ލަންކާގަ މިއުޅޭ އަނެއް ތަމަޅައިންގެ ބަޔަކަށް ވެސް. ހަމަ އެއްގޮތަކަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ގަބޫލެއް ނުކުރެވޭ ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަމަން ބަލަހައްޓާ މީހުންގެ ތެރެއިން ބަޔަކު މިފަދަ އަމަލެއް ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންނަކާ ދެކޮޅަށް ހިންގަފާނެ ކަމަކަށް. އެހެންވީމަ އެހީއެއްވާށޭ، އެހީއެއްވާށޭ އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު މި ތިބީ ކަނޑުގައޭ. އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މި މީހުން މިގޮތަށް ދިމާކުރަމުން އެބަ ގެންދޭ. އެއްވެސް ކަހަލަ ވާހަކައެއް ނުއެއް ދައްކައި އަޅުގަނޑުމެންނަކާ، ހަމަ މިގޮތަށޭ ހަދަމުން މި ގެންދަނީ. އެހެންވީމަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަމަން ބަލަހައްޓާ މީހުންނަށް ވެސް އަޅުގަނޑު ހަމަ ގޮވަމުން ގެންދިޔައިން، ފުލުހުންނަށް ވެސް ސިފައިންނަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހީތެރިކަމުގެ އަތެއް ދިއްކޮށްލަން. ދެން މިގޮތަށް ގާތްގަނޑަކަށް 15 ވަރަކަށް މިނިޓު މިގޮތަށް ގޮވަމުން ގެންދަނިކޮށް އަޑެއް ލިބިއްޖެ، ތީ ކޮން ދޯންޏެއް؟ ދެން އަޅުގަނޑު ބުނެފި މީ ނަމޫނާ ދޯންޏޭ. ބުނުނީ ކިތައް މީހުން އެބަ ތިބިހޭ ތި ދޯނީގަ؟ ބުނި ލަފާ ކުރެވޭ ގޮތުގަ 38 ވަރު އެބަ އުޅޭ. ބުނި ދެން ކޮން އެހީއަކަށްހޭ ތި އެދެނީ؟ ތި ދޯނީގަ މި އެބަހުރި ނޫންހޭ ފެން، ކެއުމަށް ބޭނުންވާނެ ކާބޯތަކެތި. މިއަދު ހަވީރުގަ ނޫންހޭ ދޯންޏަށް އައިސް އެރުވީ. ދެން ކޮން އެހީއަކަށްހޭ އެދެނީ؟ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ކާބޯތަކެތީގެ މައްސަލައެއް ނޫނޭ ދިމާވެގެން މިއުޅެނީ. ކަނޑުފޭރޭ ބައެއް ކަމަށް ހީވާ ބަޔަކު އަޅުގަނޑުމެންނާ ދިމާކޮށްގެން މިއުޅެނީ. މިކަމުން ސަލާމަތްކޮށް ދިނުމަށް އެދި އަޅުގަނޑުމެންގެ މިސާލަކަށް މި ރާއްޖޭގެ ދޯންޏެއް ނަމަވެސް، އަދި މިސާލަކަށް އެހެން ބައެއް ނަމަވެސް ނުވަތަ ސިފައިން ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެހީ ވާން ތިބި ބަޔަކު އަވަހަށް އެހީތެރިވާށޭ. މީހުންގެ އަމަލުތައް މިހިރީކީ މި ރާއްޖޭގެ ބައެއްގެ ގޮތުގައެއް ނޫނޭ. އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ހިފާ ހައްޔަރު ކުރުމަށް އުޅޭ ބަޔަކު ނުވަތަ ދޯނި އަޑިއަށް ފައްތާލާފަ ވެސް ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެން އަޑިއަށް ފައްތާލަން ވެސް މީހުންގެ ހަރަކާތުން އެބަ ހީވޭ. އެހެންވީމަ އެހީތެރިވާށޭ މިކަމަށް. ދެން އެފަހުން އެމީހުންގެ އެއްވެސް، ދެން އެހެން ބުނިފަހުން އެއްވެސް ކަހަލަ ހަބަރެއް ނުވޭ. ކޮން ބައެއްކަން އިނގޭތަ؟ ދެން ރާއްޖޭގެ ދިދަ ހުރި ކޯސްޓް ގާޑް ކަމަށް. ނޫން، ނޫން. ތީ އަނެއް ގޮތަށް. ކޮބާ ވާހަކަ ދެއްކި؟ އަޅުގަނޑު ހަމަ ލަފާ އޮތީ ކޯސްޓް ގާޑް ވާހަކަ ދެއްކި. ދެން މިގޮތަށް މި ދަތުރުގަ، ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ، ދެން މިގޮތަށް ހަމަ ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ ފަހަތަކަށް ނުއެއް ޖެހެން އެންމެ، ހަމަ އެންމެ ފިޔަވަޅެއް ވެސް ހަމަ ބަލަމުން. ދެން އޭރު ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދަތުރު ކުރެވިއްޖެ ތ. އަތޮޅާ ހިސާބަށް. ދެން ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ހިތް އޮތީ ހަމަ އޭރު ވެސް މާލޭގަ، އިނގޭތަ؟ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ދަތުރު ކުރަމުން ގެންދިޔަ ހަމަ ކޯސްޓް ގާޑުން މި އުނދަގޫތަކެއް ވޭ. އެހެންނަސް މަނަވަރު ކައިރިއެއް ނުކުރޭ. މަނަވަރު ހަމަ ތަންކޮޅެއް ދުރުގަ އޮތީ. ދެން ހަމަ މި ގޮތަށް ހަމަ ދެން އެމީހުން ހަމަ ކައިރި ހަމަ އިރު އިރުކޮޅާ އައިސް ހަމަ އޭރުވެސް ހަމަ ވާރޭ ވެހެމުން ގެންދިޔަ ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް. ދެން އަޅުގަނޑުވެސް ހަމަ ދޯނީގަ ހަމަ ދެކޮޅަށް ހަމަ ހިނގާލަ ހިނގާލަ ހަމަ ހަރަކާތްތެރިވަމުން އެއްބަޔަކު ދުވެ، ދެން އެކަހަލަ ގޮތަކަށް ހަމަ މި ދަތުރު ދިޔައީ. ދެން ގޮއްސަ ގާތްގަނޑަކަށް އެރޭ ފަތިހު އަޅުގަނޑަށް ލަފާކުރެވޭ ގޮތަށް ގާތްގަނޑަކަށް 5 ޖަހާކަން ހާއިރުގަ. ދެން އޭރު ދެން އެއްކަ ރޭގަނޑުގެ މި އަނދިރިކަން ގޮސް ދެން އަލިވެއްޖެ. ދެން އެހާކަން ހާއިރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެންނަނީ ހަމަ ކުއްލިއަކަށް. ދެން އޭރުގަ މިވީ ގޮތަކީ ތިންވަނަ ރޭ ފަތިހުތޯ؟ ތިންވަނަ ރޭ ފަތިހުތޯ؟ ހަމަ އެރޭގަ. ހަމަ ތިންވަނަ ރޭ ފަތިހު. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެންނަ ކުއްލިއަކަށް މަނަވަރު ވަރަށް ބޮޑަށް ކައިރިކޮށްލައިފަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް. ކައިރިކޮށްފަ ހަމަ ކުރިމަތީގަ ހަމަ ދެކޮޅަށް ހުރަސްކޮށްލަ ކޮށްލަ ފަހަތަށް ގޮސް ކުރިއަށް ގޮސް ހަމަ މިގޮތަށް ހަދަނީ. ދެން އޭގެ ހަމަ އަނެއްކޮޅުން ކޯސްޓް ގާޑުސް ހަމަ އެގޮތަށް ހަދަނީ. ހަގީގަތު ބޭނުމަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިއަށް އެއްކަ ދިއުމަށް ދަތިވާހާ ގޮތްގޮތް ބަލާ އެއްކަ ރާޅު ގަނޑު އަނެއް އެއްކަ މި އަނެއް މަނަވަރު އެއްކަ ދެކޮޅަށް ދެކޮޅަށް ދާން ފެށީމަ ވަރަށް ބޮޑެތި ރާޅުބާނިތަކެއް އުފެދޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދޯނީގެ ސްޕީޑެއްގެ ދަތުރެއް ނުއެއް ކުރެވޭ. ދެން އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ދަތުރުގަ ހަމަ ލަސްތަކެއް ދިމާވި. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ތާއަތޮޅު ފަސް ކުރަން އުޅެނިކޮށް ހަމަ ކުއްލިއަކަށް ހަމަ ފެނުނީ، މި އެރަށުގަ އަނެއް ފަޅިން އެއްކަ ކޮޅުވެއްޓި އައިތަން. ދެން އައިސް ހަމަ ސީދާ ހަމަ ކުރިމައްޗަށް ދޯނި ކައިރިއަށް، ހަމަ އެކަކު އަނެއް މަނަވަރާ ކޯސްޓް ގާޑާ ކޮޅުވެއްޓިއާ ތިންތި ހަމަ އެއްކޮށް ކަހަލަ ގޮތަކަށް ދެން އައިސް އަޅުގަނޑުމެންނާ ދިމާކޮށްލި. ދެން އޭރު ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިއްޖެ ދެން ނެތްކަން، ހަމަ މި މީހުން ހަމަ އަތްދަށު ވާނެކަން. ދެން އެ ކޮޅުވެއްޓިއާމަ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ފަޅަށް ވަނަސް ނުވަތަ އެއަށްވުރެ އެތެރެއަށް ވަނަކަސް ހަމަ ކޮޅުވެއްޓިސް ހަމަ އަންނާނެ. ދެން އައިސް މައްޗަށް ދެން އައިސް އަނެއް އިންޒާރު ދިނީ ކޮޅުވެއްޓިން އައިސް ދޯނި ހުއްޓާލުމަށް. ދެން އޭރުވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަމަ ވިސްނުން ހަމަ އޮތީ ހަމަ މާލެ ދާން، ހަމަ މާލެ ދިއުމަށް ވިޔާ ދަތުރު މި ކުރަނީ. ކޮންބައެއްތޯ ތިބީ ކޮޅުވެއްޓީ؟ ހަމަ މުޅި ހަމަ ބައިވަރު ހަމަ ފުލް ކިޓުގަ މިހާރު މި ކިޔާ ގޮތުން ނޯ ދެން ސްޓާ ފޯސް އަނެއް. ދެން އޭރު ފާހަގަ ކުރެވޭތަ؟ މޫނު ފޮރުވާފަތޯ؟ މޫނުގެ ސަމް ހެލްމެޓްވެސް އަޅާފަ. ދެން މައްޗަށް ބަޑި ޖެހި، ތިން ފަހަރު ޖަހާފަ. ހަތިޔާރު ހިފާފަ ތިބީ. ހަތިޔާރު ދިމާކޮށްތޯ ގަޔާ ދިމާ އެއްވެސް އިރެއްގަ؟ ވަރަށް ކައިރިކޮށްލާފަ. ދެން ސީދާ ހަތިޔާރު އަޅުގަނޑުމެން ގަޔާ ދިމާ. އެހެންނަސް އެއްކަ ދޯނި އަނެއް ހުއްޓާލުމަށް ހުއްޓުމަށްޓަކާ މައްޗަށް ފުރަތަމަ ތިން ފަހަރު ބަޑި ޖެހި. ޖަހާފަ ބުނި ދޯނި ހުއްޓާށޭ. އެންމެ ފަހުގެ އަނެއް އިންޒާރެއް ދެން މިހާރު މި ދެނީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ދަތުރުތައް ތަންކޮޅެއް މަޑު ޖެހިއްޖެ. ދެން އެހިސާބުން ދެން އޭރުވެސް ހަމަ ކޮޅުވެއްޓި ވަރަށް ކައިރިވެއްޖެ. ދެން އެމީހުން ހަމަ އެއާ ގޮތަށް އައިސް ހަމަ ދޯންޏަށް އެރި، އަރާފަ ހަމަ މީހުން ހިފާ ހަމަ ހައްޔަރު ކުރަން ފަށާ ހަމަ ކޮންމެ މީހެއް އަތުގަ ހަމަ ކޭބަލް ޓައި އަޅުވަމުން ގެންދިޔަ. ދެން އޭރުގަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަގީގަތުގަ މި ހަމަ ވަރަށް ސުލްހަވެރިކަމާއެކު ހަމަ ހަވާލުވީ. އެއްވެސް ކަހަލަ ހަމަނުޖެހުމެއް ނުވެ ހިންގަން، އެއްވެސް ބާވަތެއްގެ އަދި ދެކޮޅުވެރިކަމެއް ވެސް ނުވެ ދައްކަން. ދެން ހަމަ ކޮންމެ މީހަކު އަތުގަ ކޭބަލް ޓައި އަޅާފަ ބޮންޑަ މާކު ނަންބަރުތައް ޖަހަމުން މަނަވަރު މައްޗަށް ލަމުން ގެންދިޔައީ. ދެން އެގޮތަށް ހުރިހާ މީހުން ނަގާފަ ދޯނި އެމީހުންގެ ބެލުމުގެ ދަށަށް ގެންގޮސް ދެން އަޅުގަނޑުމެން ތިބީ އަނެއް މަނަވަރު މަތީ ޑެކުމަތީގަ ހަމަ އަތުރާލާފަ، އެކަކު ޖައްސާ އަނެކަކު ޖައްސާލާފަ ތިބީ. ދެން ހަމަ ކޮންމެ މީހެއްގެ ފަހަތުގަ އަނެއް މުގުރު ބުރިއެއް ހިފައިގެން ހަމަ އަނެއް ސިފައިންގެ މީހަކު ހަރަކާތްތެރިވަމުން އޭރުވެސް ގެންދިޔަ، ކޮންމެ މީހެއްގެ ވެސް. ދެން އެމީހުންގެ ފަރާތުން ވެސް ފަހަކުން އެހާ ބޮޑު ދެކޮޅުވެރިކަމެއް ނުވެ ފެނޭ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ކޭބަލް ޓައި އަޅުވާލާފަ ވިޔާ ތިބިޔަސް، ފަހަތަށް މި އަތް ގެންގޮސް ބަނދެފަ ތިބީ. ދެން އެގޮތަށް ހަމަ އެހެން ދެން އޭރުގަ ދެން އަވީގަ ހަމަ ލާފާނެ އެނގޭތޯ މަނަވަރު ހަމަ ޑެކުމަތީގަ އަޅުގަނޑުމެން އެހެން ތިބިން ގާތްގަނޑަކަށް 11، 12 ޖަހަންދެކެ ގޮތަށް ހަމަ ދެން އަވިގަނޑުގަ އެހެން ބައިތިއްބާފަ އެހެން ތިބި، ތިބެފަ ދެން ފަހުން ދެން އެމީހުން ވެސް ނައްޓާލި. އެމީހުން ނައްޓާލީ އަޅުގަނޑަށް ލަފާ ކުރެވޭ ގޮތުގަ އެކަ އަނެއް މާލެން ބަޔަކު އަންނަކަން އިނގޭތީ ވީހާވެސް ބޭރަށް ޖެހިލީ އިނގޭތޯ އަނެއް މަނަވަރު. އެމީހުން ނެތި ވިދާޅުވަނީ ކޮޅުވެއްޓި. މަނަވަރުގެ މީހުން ހަމަ ޖެހިލީ ބޭރަށް. ހައްތާވެސް އެމީހުން ދުއްވަމުން ގެންދިޔަ ރާއްޖެއިން ބޭރަށް. އެއީ މާލެން އަންނަ މީހުންނާ ދިމާވެދާނެތީ، ރިޕޯޓަރުންނާ ދިމާވެދާނެތީ. އެގޮތަށް ގާތްގަނޑަކަށް ވަރަށް ބޭރަށް ޖެހިލާ ދެން ފަހުން އެމީހުން މިސްރާބު މާލެ ބަދަލުކޮށްލީ އެދުވަހު ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑަށް ހީވާ ގޮތުން ހަމަ މި 2، 3 އެއް ޖަހަން އަނެއް އުޅެނީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ފަރާތުން އެއްވެސް ކަހަލަ ދެކޮޅުވެރިކަމެއް ނުވެ ދައްކަން. ދެން އެހެންނަމަވެސް ހަމަ ބުނަމުން ގެންދިޔަ މި ޣައިރު ގާނޫނީ އަމަލެއް މި ހިންގި ބަޔަކީ ހަމަ ތިބޭފުޅުންނޭ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ފަރާތަކުން ނޯންނާނެ ޣައިރު ގާނޫނީ އަމަލެއް ހިންގާފަ. ދެން އެމީހުން ހަމަ ކެމެރާ ކުރަމުން ގެންދިޔަ. ދެން މާގިނަ ސުވާލުތަކެއް ވެސް ނުވެ ކުރޭ. ދެން އެހެންނަސް ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މާލެ އާދެވުނީ އެރޭގަ. ދެން މި ގާތްގަނޑަކަށް 10 ޖަހަން ހަރު ހަނދާން ވަނީ. ދެން އެހިސާބަށް ކައިރިވީމަ އެންމެން މޫނުގަ އަނެއް ފޮތިގަނޑަކުން އައިސް ފޮތިގަނޑެއް ބަނދެފަ މި އަނެއްކާވެސް ކޭބަލް ޓައި އިތުރަށް ބާރުކޮށްފަ. އަޅުގަނޑުމެން މި ބޭލީ ދޫނިދުއަށް. ދެން އޭރަކު ނޭނގެ މި ކިހިނެއް ވާންކަމެއް މި އުޅެނީ. ދޫނިދުއަށް ބާލަން ވީމަ. ބާލަން ވީމަ މޫނު ފޮތިގަނޑާ އަދި ކަނު ބަނދެފަ ފަހަތަށް އަތް ގެންގޮއްސަ. ދެން ކޭބަލް ޓައި އަޅުވާފަ، ދެން އަނެއް އިތުރަށް ބާރުކޮށްލާފަ، ދެން ދެމީހަކު ވެގެން އައިސް ދިޔަތުގަ ހިފާފަ ބާލަނީ. ދެން އެގޮތަށް ބާލާ ގެންދިޔައީ. ގެންގޮއްސަ ދެން އެތާނގަ ކޮންމެސް ގޮޅިއަކަށް ލާފަ މި ތިބީ. ދެން ތިބެފަ ދެން އައިސް ދެން އެންމެންގެ އެއްކޮންތޯ ތިބީ ގޮޅީގަ؟ ދެން އެންމެން އެއްކޮށް. އެތާ ދެން އެކަހަލަ މައުލޫމާތު ސާފު ކުރާ ބަޔަކަށް ނޭނގެ. ދެން އޭގެ ދެން އޮވޭ ދެން މަރުހަލާތަކެއް އަދި ސީދާ އަސްލު ގޮޅިއަށް ގެންދިއުމަށްޓަކައި. ދެން އެގޮތަށް އައިސް ފަހަރަކު މީހަކު ދެން ގެންގޮއްސަ ކޮންމެ މީހެއްގެ ނަމާ، އެޑްރެހާ، ހުރިހާ އެއްޗެއް ދެން އަދި ސޮއި ކުރުވި މި ތިމަންނަމެންނަކީ މި މިހެން މިހެން ދަތުރު ކުރުމަށް މަނާވެފަ ކަންނޭ. ދެން އެކަހަލަ ކޮންމެސް އެއްޗެއްގެ ސޮއި ކުރި. އެހެން ވެގެންނޭ ހައްޔަރު މި ކުރެވުނީ. ދެން އެބައި ދެން އަޅުގަނޑަކަށް އެހާ ސާފެއް ނޫން މިހާރު. ދެން މި އެގޮތަށް ސޮއި ކުރުވާފަ، ފިންގާ ޕްރިންޓް ޖަހާފަ، މި ހިސާބުން ހައްޔަރު ވިއްޔޭ. ދެން މިސާލަކަށް ދެން އޮންނާނީ އަނެއް ތަހުގީގު ބައެއް، ތަހުގީގު ބައިގަ އަނެއް ވަކީލަކު ބޭނުން ހޭވެސް، ވަކީލަކު ބޭނުން ވިއްޖިޔާ ދެން އެގޮތަށް ވެސް ފާހަގަކޮށްފަ އިންނާނެ. ހަމަ ދެން އެންމެން ވެސް ދެން އެގޮތަށް ލާފަ ދެން އެކި މީހުން އެކި ގޮޅިތަކަށް ލީ. ދެން އޭރުގަ ބިޑި އަޅުވާފައި. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ ދޫނިދުއަށް ބޭލުމާއެކު ކޮންމެ މީހެއްގެ އަތުގަ ހަމަ ބިޑި އެޅުވި، އިނގޭތޯ؟ ބިޑި އަޅުވާފަ ގެންގޮސް ބައިތިއްބާފަ ދެން ފަހަރަކު މީހަކު ގެންގޮއްސަ އެގޮތަށް ސުވާލު ކޮށްފަ ދެން އެންމެންގެ މައުލޫމާތު ނަގާ އެއްކޮށްފަ ދެން އެކި މީހުން އެކި ގޮޅިތަކަށް ގެންގޮސްލީ. ދެން ލާފަ އަޅުގަނޑުމެން އެފަހުން އެއްވެސް ހަބަރެއް ނުވެ ގާތްގަނޑަކަށް އެރޭ ވެސް ގޮއްސަ ފަހު ދުވަހު ދެން ހެނދުނުގަ އެކި މީހުން ދެން ގެންދަން ފަށައިފި ތަހުގީގަށް. ދެން އަޅުގަނޑުގެ ތަހުގީގުގެ ބައި ދެން އަޅުގަނޑަށް ދެން ބޮޑަށް އިނގޭނީ ދެން. އޭރު ގޮޅިއަށް ލާފަ އިނީ އަނެއް އެކަނިތޯ ބައިންދާފަ އިނީ ގޮޅީގަ؟ ނޫން، އަޅުގަނޑު އޮތް ގޮޅީގަ އޮތް މި ގިނަ މީހުން އެކަނި ގޮޅިތަކަށް. ދެން އެހެންނަސް އަޅުގަނޑު އޮތް ގޮޅީގަ އޮތް މި ޑްރަގް މައްސަލައެއްގަ، ޑްރަގް ކޭސްއެއްގަ ލާފަ އިން ކުއްޖަކު އޮތް އަޅުގަނޑު ގޮޅީގަ. ދެން ފަހުން އެކަމަކު އޭގެ ގާތްގަނޑަކަށް ތިން ހަތަރު ދުވަސް ފަހުން ބައްދަލުކޮށްފި. ތަހުގީގުގަ މި އަންނަނީ ކީއްވެގެންތޯ ހައްޔަރު ކުރީ؟ ދެން ތަހުގީގަށް ގެންގޮއްސަ އަޅުގަނޑު ކައިރިން އެންމެ ފުރަތަމަ ވެސް ކުރި ސުވާލަކީ މި ކޮން ދަތުރެއްހޭ، ކިހިނެއްހޭ މި ދަތުރު ރޭވުނީ. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ އަނެއް ކިޔާދީފި މިހެން މިހެންނޭ، މިކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ފަރާތުން އެއްވެސް ކަހަލަ ކަމެއް ނެތޭ. ދެން ބުނި އެހެންވީމަ ދެން މީގަ ދެން އަޅުގަނޑު ބުނި އަސްލު މާލެ ދިއުމުގަ އަނެއް ބޭނުން، މާލެ ދިއުމަށް ނެތޭ އެނޫން ގޮތެއް، އެއީ އަނެއް ފްލައިޓަކުން ނުއެއް ދެވެޔޭ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ދިޔައީ އަސްލު ބޯޓަކުން ފުރާށޭ. އެހެންވެސް ބޯޓަކުން ވެސް ދެވޭނެ ގޮތެއް ނެތޭ. ސިފައިން ބޯޓު ހުއްޓުވީމަ ދެން ދޯންޏަކަށް އެންމެން ވެސް އަރާތީ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން ވެސް ހަމަ ދޯނިން މާލެ ދިއުމަށްޓަކައި ދޯންޏަށް އެރީ. ދެން ބުނީ ދެން ތަހުގީގުގަ ދެން އެކަހަލަ ސުވާލުތަކެއް، އެ ކީއްވެގެންހޭ، ކޮން ބޭނުމަކުހޭ މާލެ އަންނަން ތި އަނެއް މި އުޅެނީ. ދެން ކިޔާފަ ދެއްކި އެކަހަލަ ދޯނިން ދަތުރު ކުރި އެންމެންގެ ފޮޓޯތަކެއް ދައްކާފަ މި ކޮން ބައެއްކަން އިނގޭހޭ، އެ ކޮން ބައެއްކަން އިނގޭހޭ، މީ ކާކުހޭ. ދެން އެކަހަލަ ވާހަކަތަކެއް ދިޔަ ގޮއްސަ ދެން އަޅުގަނޑު ކައިރި ބުނި، ދެން އަޅުގަނޑު ބަޔާން ދީ ނިމުނީމަ އެހެންވީމަ މީގަ ސޮއިކޮށްލާށޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ސޮއިކޮށްފިން އޭގަ. އެއީ ހަމަ ދިން ބަޔާން. ހަމަ ދިން ބަޔާނުގަ އަނެއް ސޮއިކޮށްލާށޭ. ދެން ތިމަންނަ މީގަ ހުރި އިމްލާ ކުށްތައް ކަނޑާލާފަ، އަދި ފަހުން އައިސް ޗެކްކޮށްލާފަ، އަނެއްކާ އަސްލު އެތީގަ ސޮއިކުރާނީ. ދެން އަޅުގަނޑު އޭގަ ސޮއިކުރީ. ސޮއިކޮށްފަ އަޅުގަނޑު ބޭރަށް ހުރީ ނެރެފަ އިނގޭތޯ. ދެން ނެރެފަ ހުއްޓަ ހަމަ އޭގެ ގާތްގަނޑަކަށް 5 ވަރަކަށް މިނިޓް ތެރޭގަ އަނެއްކާވެސް އައިސް ސިފައިންގެ ހާސް ބުނި އަދި ތަހުގީގު ރޫމަށް ވަންނާށޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ތަހުގީގު ރޫމަށް ވަނީ އިނގޭތޯ. ވަންއިރުގަ ބުނި ވަރަށް ބޮޑަށް ރަނގަޅޭ، ވަރަށް ބޮޑަށް ތެންކިޔުއޭ ތިބޭފުޅާ މި ކޮށްދެއްވި ސޮޔަށްޓަކާ. މި ސޮޔެގެ ސަބަބުން ތިމަންނަ މި ދަތުރުގަ ދެން ހުރިހާ އެއްޗެއް މިހާރު މި އެނގޭ ގޮތެއް ވި. އެ އަސްލު މި ދިމާވި ގޮތަކީ އަޅުގަނޑު އެކަހަލަ ދޯންޏަށް ދީފަ އޮތް ޗެކްގަ އިން ސޮޔާ އަޅުގަނޑުގެ މި ބަޔާނުގަ ދީފަ މި އިން ސޮޔާ ހަމަ އެއްގޮތް ސޮޔެއް. މި އެއް ސޮޔެއްވީމަ ދެން އެބޭފުޅުންނަށް އެނގިއްޖެ މި ދޯނީގެ ކަންތައްތައް ރާވާ އިސްކޮށް އުޅުމުގަ އަޅުގަނޑުގެ ވަރަށް ބޮޑު އިސް ދައުރެއް އެބައޮތްކަން. ދެން އެ ހިސާބުން ހަމަ ވަރަށް ހޫނުވެއްޖެ. ދެން ވައްދާ ބުނި ކަލެއަށް އިނގޭހޭ މި ވެރިކަން ކަލެއުންނަށް ވެއްޓިދާނެހޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ އެކައްޗެކޭވެސް ނުކިޔަން، ހަމަ އިސްދަށަށް ޖަހާލައިގެން ހުރީ. ދެން ބުނި ކަލޭމެންގެ ހައެއްކަ މީހުންނަށް މި ވެރިކަން ވެއްޓޭނެހޭ. ކަލެއަށް ނޭނގޭހޭ ވެރިކަމަކީ މާތްރަސްކަލާނގެ ދެއްވާ އެއްޗެއްކަމެއްވެސް. ދެން އަޅުގަނޑު އެހިސާބުންވެސް އެއްޗެކޭ ހަމަ ނުކިޔަން. މި ދެން ހަމަ ވަރަށް އެކަހަލަ ދެން ހަމަ ޖެއްސުމުގެ ސުވާލުތަކެއް. ދެން އަދި އައިސް އެންމެ ފަހުން ބުނި، އަދި ތިހެން މިހެން ސަލާމަތެއް ނުވާނެ. ހަމަ ހުރިހާ އެއްޗެއްވެސް ކިޔާދޭންށޭ ޖެހޭނީވެސް. ހުރިހާ އެއްޗެއް ކިޔުއްވާނެ، މި ތިމަންނައަކީ އަނެއް އިނގިރޭސިވިލާތުން ކޯހެއްވެސް ހަދާފަ ހުރި މީހެކޭ. އެއީ މިހާރު މަޝްހޫރު ނަމުން ދެން އަޅުގަނޑަކަށް ފުރިހަމަ އެ ޖިނާއޭ ކިޔާނީ އިނގޭތޯ؟ ދެން އެބޭފުޅުންގެ ތިން ބޭފުޅުން މުހައްމަދު ރިޔާޒާ، ޖިނާޔާ ތިން ހަތަރު ބޭފުޅުން މި ތަހުގީގު ކޮމިޓީގަ އަނެއް ކުރިޔަށް ގެންދިޔަ. އެހެނަސް ދެން ޖިނާ ފަހުން އަޅުގަނޑުމެންނާ މި ގޮތަށް ވާހަކަ ދައްކަވަން ގެންދިޔަ. ދެން ބުނި ދެން އަހުމަދު ދެން ސަލާން ކޮށްލާށޭ ތިމަންނައާވެސް، ދެން ހިނގާށޭ ކޮފީއެއް ބޯން. ދެން މި ދަތުރުގަ ވީގޮތް ހަމަ އެންމެ ރަނގަޅަށް އިނގޭނެ ހަމަ އަހުމަދަށޭ. ދެން އެހެންވީމަ އަހުމަދު ހަމަ މިކަމުގަ ދެން ތިމަންނަ އެއްބާރުލުން ދިނުން ގޮތެއް ނޯންނާނެ. ދެން އަހުމަދު ބުނި އަޅުގަނޑު ސައެއްވެސް ނުބޯނަމޭ. ދުފާކަށްވެސް ބޭނުމެއް ނޫނޭ. ބުނި ދެން އެހެންވީމަ މި ދަތުރުގަ ދެން ކަންތައްތައް ވީގޮތް ކިޔާދީ ބަލާށޭ. ދެން އޭރުގަ ހަމަ ވަރަށް ހޫނުވެއްޖެ އިނގޭ ތަހުގީގު މަރުހަލާގެ. ދެން މި ބޭފުޅަކަށް ގަޔަށްވެސް އަތްލަފާނެހެން ހީވޭ ބައެއް ފަހަރު. ދެން އެހިސާބަށް ދިޔަ، ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ އަނގައިން ނުބުނެ ހުރީ. ދެން ކުއްޖަކަށް ހޫނުވިޔޭ ތި ވިދާޅުވަނީ. އެކަހަލަ ބަސްމޮށުންތެރިކަމާ އެކަހަލަ މި ވެރިކަން ވެއްޓޭނެ. ދެން އެމީހުންގެ ދެން އެނގިއްޖެތާ އެބޭފުޅުންގެ ހަމަ މުޅި ވިސްނުން މިހިރީ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ މި ވެރިކަން ވައްޓާލުމަށް ދިޔަ ބައެކޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އިއުތިރާފުން ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެން ކިތަންމެ ވަރަކަށް މި ވެރިކަން ވައްޓާލުމަށޭ ނޫނެކޭ ބުންޏަސް އެބޭފުޅުން ވިސްނު ތަހުގީގު ކުރިޔަށް ގެންދިޔައިރުވެސް އަޅުގަނޑުމެންނާ ދޭތެރޭގަ ކަންތައްތައް ކުރަމުން މި ގެންދަނީ ވެރިކަން ވައްޓާލަން. އާ، ބައެއް ގޮތުގަ. އެހެންވީމަ ސުވާލުވެސް އަންނަނީ އެގޮތަށް. އެހެންވީމަ ޖަވާބު ދޭން ވެސް ދަތި ސުވާލުތަކެއް އަންނަނީ. އެހެންވީމަ ދެން އަޅުގަނޑު އިނީ އަނގައިން ނުބުނެ. ދެން އެ މީހުން ބުނި ދެން އެހެންނުވެސް ދެން މީގަ ކިޔާދިނުން ގޮތެއް ނެތޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނި ދެން ތި ހިސާބުން އަޅުގަނޑު ހަނދާން ނެތި، އަޅުގަނޑު ހަނދާނެއް ނުވޭ ތިކަން. ދެން ބުނެ ދެން އެހެން ވިއްޖާ އަނެއްކާވެސް ހަނދާން ވަންދެން މީނަ ބަހައްޓާށޭ ބޭރުގަ. ދެން އަނެއްކާވެސް އަޅުގަނޑު ދެން ބުނެ ހަނދާނެއް ނެތޭ ހަމަ ތި ކަންތައްތަކުގެ. ދެން ބުނެ އެހެން ވިއްޖާ މީނަ ގެންގޮސް ގޮޅިއަށް ލާށޭ. ދެން ފަހު ދެން ތަހުގީގު ކުރީ ކޮބައިތޯ ލޯޔަރު؟ އޭރަކު ނެތް ލޯޔަރެއް. ދެން އެދިލެއްވި. ދެން ފަހު ދުވަހު އަޅުގަނޑު އެކަން ފާހަގަކުރީ. ދެން އަނެއްކާސް ފަހު ދުވަހު އަޅުގަނޑު ގެންގޮސް ހަދާން ވެއްޖެހޭ ކިޔާފަ. ދެން އަޅުގަނޑު ގެންގޮސް މިހާރު ތިމަންނަމެން ހޯދި ހޯދުމުގަ މިކަމުގެ އެންމެ އިސްމީހަކީ ތިޔައީއޭ، އަދި ދޯންޏަށް އެރިއިރުގަވެސް ވާހަކަ ދެއްކިން ނޫންހޭ، މިހެން މިހެން ކިޔާފަ ދޯންޏަށް އަރާށޭ، މި ވެރިކަން ވައްޓާލާށޭ. ދެން ހަމަ ބުނި ވެރިކަން ވައްޓާލާކޭ ދޯންޏަކުވެސް އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ވިސްނުމުގަވެސް ނެތްކަމެއްގެ ވާހަކައެއް ތިބޭފުޅުން ތި ދައްކަވަނީ. އަޅުގަނޑުމެން އަބަދުސް ދައްކަމުން ގެންދިޔަ މި ގޮތަށޭ، އަޅުގަނޑުމެން ނިސްބަތްވާ ޕާޓީން މި ގޮތަށް ޕާލިމެންޓްރީ ގުރޫޕުން އަދި ޕާޓީ ގައުމީ މަޖިލީހުން މި ގޮތަށް ނިންމުމާ ގުޅިގެން ޕާޓީ އެއްބާރުލުން ދިނުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ރޭވި ދަތުރެކޭ އެއްވެސް ހާލެއްގަ ވެރިކަން ވައްޓާލާ ދަތުރެއް ނޫނޭ. މީކީ. ދެން އެހެންނަސް ބުނި މި ތިމަންނަމެން އަތުގަ މިހާރު ވީޑިއޯސް އެބަހުއްޓޭ ދެން ކިޔާފަ މި ގޮތަށް ވާހަކަ ދައްކާފަ އަނެއްކާސް ހަމަ އެއްކަ ކުރީގެ ވައްތަރަށް މި ތަހުގީގު ކުރިއަށް ގެންދާތީ ދެން އަޅުގަނޑު ބުނެފިން އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް ހަނދާންވޭ. އަޅުގަނޑު މިތަނަށް އައިސް އެންމެ ފުރަތަމަ ދުވަހު، ހައްޔަރުވި ދުވަހުގަވެސް ބުނެފަ އިންނާނެ އަޅުގަނޑު ތަހުގީގު މަރުހަލާ ކުރިއަށް ގެންދަން ޖެހޭނެ ގާނޫނީ ވަކީލެއްގެ ހާޒިރުގައޭ. އަޅުގަނޑަށް އެ ފުރުސަތު ނެތީތޯއޭ. ބުނި ތީ ވަރަށް ރަނގަޅު ޕޮއިންޓެކޭ މިހާރު ފާހަގަ މި ކުރީ. އެހެންވީމަ ހަދަންވީ ގޮތަކީ ދެން ކާރީގަ ހުރި މީހާ ކާރި ބުނި ހަދަންވީ ގޮތަކީ މީނަ ގެންގޮސްލާށޭ ގޮޅިއަށް ލާފަ މީނަގެ ވަކީލަށް އަންގާށޭ މާދަމާ މިތަނަށް ހާޒިރުވާން. އެންގީމަ ހަދަންވީ ގޮތަކީ މީނައާ ބައްދަލު ނުވެ ވަކީލާ މަޝްވަރާ ކުރުމުގެ ފުރުސަތު ނުދީ މީނަ އައިސް ވައްދާށޭ މި ތަހުގީގު އަނެއް ރޫމަށް ވައްދާއިރުގަ ވަކީލުވެސް ވައްދާށޭ ދެމީހުންނަށް އެ ފުރުސަތު ނުދީ ވައްދާށޭ. އެ އަޑުއެހިންތަ؟ އާދެ ރަނގަޅު. އަޅުގަނޑު ހަމަ ކާރި ހުރެގެން އެބޭފުޅުން ހުރިހާ ވާހަކައެއް ދައްކަމުން ގެންދިޔަ. ދެން އަޅުގަނޑު ގެންގޮސް އަނެއް ގޮޅިއަށް ލީ އިނގޭތޯ. ލީމަ އަޅުގަނޑަށް ފަހު ދުވަހު މި ގާތްގަނޑަކަށް ހެނދުނު 9:30، 10 ޖަހަން ހާއިރުގަ އައިސް މި އަޅުގަނޑު ބަލާ މި އަނެއް ސިފައިންގެ ފުލުހުންގެ ކުއްޖާ އައިސް ބުނި. ދެން ފަހު ދުވަހު ހެނދުނު އައިސް އަނެއް ފުލުހުން ކުއްޖާ އަޅުގަނޑު ބަލާ އައިސް ބުނި މި އަހުމަދުގެ ގާނޫނީ ވަކީލް އެބަހުއްޓޭ މިކޮޅަށް އައިސް އެހެންވީމަ މި ތަހުގީގަށް ދިޔުމަށްޓަކާ ތައްޔާރުވާށޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނި އަޅުގަނޑު ތައްޔާރުވެފައޭ މިއިރު އަންނާށޭ ހަމަ ބަލާ. ދެން ބުނީމަ ބުނި އަދި ވަކީލް އެބަ ބޭނުންވެޔޭ އަހުމަދާ ބައްދަލު ކުރަން ވެގެން މި އަނެއް މަޝްވަރާ ކޮށްލަން ވެގެން. ހަމަ ބުނިން އެ ބައްދަލުވުމުގެ ފުރުސަތެއް ނުވޭ އޮތްހެނެއް ރޭގަ ތަހުގީގުގެ މަރުހަލާގަސް ވަރަށް ތިކަމާ ގޮތުން ވާހަކަ ދެކެވިފަ އޮތީމަ އަޅުގަނޑުސް މި އަނެއްހެން ބޭނުމެއް ނޫނޭ ކޮންމެ ވަކީލާ ބައްދަލު ކުރާކަށް. ވަކީލް ކާރީގަ ބުނާށޭ ތަހުގީގުގެ ރޫމުން ތަހުގީގު ކޮޓަރި ތެރެއިން އަޅުގަނޑު ބައްދަލު ވާނެ ބައްދަލު ކުރަން ބޭނުންވީސް އެތަނުންނޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ބަލާ އަނެއްކާސް އޭގެ 30އަކަށް މިނިޓް ފަހުން ތައްޔާރުވާން ވާއިރަށް އައިސް ދެން އަޅުގަނޑުވެސް ދިޔައީ. ދިޔައިރުގަ އަޅުގަނޑުގެ ވަކީލަކު ހުރީ ޑޮކްޓަރ މުނައްވަރު. މި ދެން ހަމަ ތަހުގީގު ކޮމިޓީގެ ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ތިއްބެވި. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނެފިން ތަހުގީގު ކުރިއަށް ގެންދިއުމުގެ ކުރީގަ އަޅުގަނޑު ބޭނުން ވެޔޭ އަދި އެއް ވާހަކަ ދައްކަން. އެހެންވީމަ އެ ފުރުސަތު އެބައޮތްތޯއޭ. ދެން އޭރު ވަކީލު ވެސް ހުރި. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނި، ދެން އެ ބޭފުޅުން ވިދާޅުވި މައްސަލައެއް ނެތޭ ކުރިއަށް ގެންދާށޭ އަހުމަދު ބޭނުން ވާހަކައެއް ދެއްކިދާނެ. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނި މިހެން މިހެންނޭ މި ދަތުރުގަ ވިޔަސް މިތާނގަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަމޭ އިންސާފުވެރި ތަހުގީގެއް މި ބޭފުޅުންނަށް ހިންގިދާނެކަމެއް. މި ބޭފުޅުން މުޅި ސިކުނޑި ތެރޭގަ ހަރަކާތްތެރިވަނީ ވެރިކަން ވައްޓާލާ ވާހަކަ. އެހެންވީމަ މި ބޭފުޅުންނަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނާ ދޭތެރޭގަސް މި އިންސާފުވެރި ތަހުގީގެއް ހިންގޭނެ ކަމަކަށް ނުވެސް ފެނޭ. އަނެއްކޮޅުން މި ބޭފުޅުން ތަހުގީގު ކުރަމުން ގެންދާއިރުގަ މި ކުރާ ސުވާލުތަކާ ދެމުން ގެންދާ ޖަވާބުތަކާ މި ހުރިހާ ކަމެއް އަދި އެންމެ ފަހުން ރޭގަ އަޅުގަނޑާ ދިމާވެސް ބުންޏޭ ކަލެއަށް ހީވޭހޭ މި ވެރިކަން ކަލެއަށް ވެއްޓިދާނެހެން. ކަލޭމެން ހައެއްކަ މީހުން އަދި އެއްވާ އެއްވުމުން ކަލެއަކަށް ނޭނގޭހޭ މާތްރަސްކަލާނގެ ދެއްވާ އެއްޗެއްކަމެއް ވެރިކަމަކީ. ދެން އެހެންވީމަ މިގޮތަށް ދާ ބައެއްގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑަކަށް ގަބޫލެއް ނުކުރެވޭ އިންސާފުވެރި ތަހުގީގެއް ހިނގާދާނެކަމަށް. އަދި ރޭގަސް ބުންޏޭ މިހެން އަޅުގަނޑު ވަކީލާ ބައްދަލު ނުކޮށް އަޅުގަނޑު މި ގޮޅިއަށް ވައްދާށޭ، މި ތަހުގީގު ރޫމަށް ވައްދާށޭ، އެއަށްފަހު ދެމީހުން އެއްތަނަކުން ބައްދަލުވާނެ ގޮތް ހަދާށޭ. އޮތީ އަންގާފައޭ. އެހެންނަސް އަޅުގަނޑު ހަމަ ހައިރާންވި އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ތަކުރާރުކޮށް ބުނަމުން މި ގެންދަނީ އަޅުގަނޑުމެން ގާނޫނު އަސާސީ ހިލާފުވާ ފަދަ އަމަލެއް ނުހިންގަމޭ ނުވެސް ހިންގާނަމޭ. އަޅުގަނޑުމެން މި ދިޔައީ ޕާޓީން ނިންމާފައި ނިންމުން ތަންފީޒު ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެވެން އޮތް ހިސާބަކަށޭ މި ދާން މި މަސައްކަތް ކުރީ. ދެން އެހެންވީމަ ދެން އަނެއްކާ މި އެ ބޭފުޅުން އެގޮތަށް ވިދާޅުވަމުން ދާއިރުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިނގޭ ދެން އެ އާޔަތުގެ ފަހަތުގަ އޮތްބައިވެސް އެއީ ވެރިކަން ތިމަންރަސްކަލާނގެ ދެއްވަމޭ އަދި އެވެރިކަން އަތުވެސް ލައްވަމޭ. ހެޔޮލަފާ މީހުންނަށްވެސް ވެރިކަން ދެއްވަމޭ ނުބައި ނުލަފާ މީހުންނަށްވެސް ވެރިކަން ދެއްވަމޭ އެމީހުން އިމްތިހާނު ކުރުމަށްޓަކައޭ. އަދިވެސް އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ގަބޫލު ވެޔޭ އަދި ހަމަ ކީރިތި ގުރުއާނުގަސް އަންގަވާފަ އެބައޮތެއް ނޫންތޯއޭ. އެބައެއްގެ ތެރެއަކަށް، އެބައެއްގެ ތެރެއިން ބަޔަކު މީހުން އިސްލާހަށް އެދި ނޭޅި މަސައްކަތް ނުކުރާ ހިނދަކު ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އިސްލާހެއް ނުފޮނުއްވަމޭ. އެހެންވީމަ އެ ވިސްނުމުގަ ދައްކަވާ ވާހަކައެއް ވަންޏާމުވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިގޮތަށްވެސް ޖަވާބު ދެވެން އެބައޮތޭ. އެހެންވީމަ އެއީ އެންމެ ތަންކޮޅެއް މާނަކޮށްލާފަ އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ ތަހުގީގު ކުރިއަށް ގެންގޮސްގެން އެހެން ނުވާނެ. އެހެން ބުނީމަ ދެން މުނައްވަރު އަނެއް ވިދާޅުވި ކާކުހޭ ތިގޮތަށް ވަކީލާ ބައްދަލު ނުކޮށް މިތަނަށް ވަންނާށޭ ބުނީ. އަޅުގަނޑު ހަމަ އެބޭފުޅުން ކުރިމަތީ ބުނީ މި ބޭފުޅުންނޭ އެގޮތަށް ވިދާޅުވީ. ދެން އެހެން ވިދާޅުވީމަ ދެން އެބޭފުޅުން ކުޑަކޮށް އެއްކަ ދެން ވަކީލުސް ހުރުމާއެކު ކަންނޭނގެ ދެން ކުޑަކޮށް ޖެހިލުންވި. ދެން އެބޭފުޅުން ބުނި އެއީ ތިމަންނަމެން ސީދާ އެގޮތަކަށެއް ނޫނޭ ބުނެ ބޭނުމީ ހަމަ ބައްދަލު ކުރެވިދާނެ. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނިން އަޅުގަނޑު ދީފަ ވަކީލު އަޔަސް ހަމަ ދޭންޖެހޭ ބަޔާން މިއޮތީ ދީފައޭ. ދެން އިތުރަކަށް ދޭކަށް ބަޔާނެއް ނެތޭ. އެހެންވީމަ އެ ހިސާބުން އަޅުގަނޑަކަށް ދެން ނެތޭ އަނެއް މި ބަޔާން ކުރިއަށް ގެންދިޔަކަށް ވެސް. އަޅުގަނޑަށް އެނގި ހުރި މައުލޫމާތެއް ވިއްޔާ އޮންނާނީ ދެވިފައި. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެގޮތަށް މި ދެން އަނެއްކާވެސް އެ ތަހުގީގު ދެން އެގޮތަށް ނުވެ. ދެން އެ ހިސާބުން ހަމަ ތަހުގީގަކަށް ނުވެ ގެންދޭ. ދެން އެހެންވެސް ބަންދު ކުރެވިފަ އަޅުގަނޑުމެން ވީ. ދެން އޭގެ 15 ދުވަސް ހަމަވެގެން އަނެއްކާވެސް 15 ދުވަސް އިތުރު ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑު އަނެއްކާވެސް ގެންދިޔަ. ދެން ކޯޓަށް ދެތޯ؟ ކޯޓަކަށް ނޫން ގެންދިޔައީ. ހަމަ ދޫނިދުއަށް ވަކީލް ހަމަ ގެނައި، ކޯޗަށް ގާޒީ ގެނައީ. އަނެއް ދޫނިދުއަށް ގެނެއްސަ ހަމަ ފަހަރަކު މީހަކު ވައްދަމުން ހަމަ ވައްދާ ކޮންމެ މީހަކީ ހަމަ އަނެއްކާސް އިތުރު 15 ދުވަސް ދޭ މުއްދަތެއް. ދެން އަޅުގަނޑު ވައްދާފަ މި ސިފައިންގެ ފަރާތުން، ފުލުހުންގެ ފަރާތުން ދެއްކި ވާހަކަ ދައްކާފަ އަހުމަދަކީ މިއެނި މިއެނި މީހެކޭ، މި ދޯނީގަ މި ގޮތަށް ހަރަކާތްތެރި މީހެކޭ މިހެންނޭ. ދެން އަޅުގަނޑު އޭރުސް ގާޒީ ހަމަ ދަންނަވަން ތަކުރާރުކޮށް ގާޒީ ކޮންމެ ބާރީ ހަނދާން އަޅުގަނޑު ނިގަ ތަކުރާރުކޮށް ދަންނަވަމުން ގެންދިޔައިން އަޅުގަނޑު ބަޔާން ބަލާށޭ، އަޅުގަނޑު ބަޔާން ބަލާފަ އަޅުގަނޑަށް މުއްދަތު ޖައްސަވާށޭ. މި އެބޭފުޅުން ދައްކާ ވާހަކަޔަކަށެއް ނޫނޭ އަނެއް ތިބޭފުޅާ ބަލަން ޖެހެނީކީ. މިގޮތަށޭ މިކަންތައްތައް ވެއްދިޔައީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުގެ ބަޔާން ބަލާފަ. އެހެން ނަމަވެސް ކިޔާ އަނެއްކާސް 15 ދުވަސް ޖެހިމަ ދެން އަޅުގަނޑު ބުނިން އަޅުގަނޑު ވަކީލުވެސް އޭރު ހުރި އަނެއް ހުސްނު ސޫދު. އަޅުގަނޑު ބުނިން އަދި އެއްވާހަކަ ދައްކަވެން އެބޯތި. ދެން އަނެއް ގާޒީ އަނެއް ބުނުވި ދައްކާށި. ދެން އަޅުގަނޑު ބުނިން އަޅުގަނޑު ދެކެމޭ ތި ކަލާ ގާޒީން އަޅުގަނޑުމެން އޮން އެރައިވަލްކޮށް ބައެއް ގައުމުތަކަށް ދަތުރު ކުރާ އަޅުގަނޑު ވިސާ ދޭން އިންނަ ކައުންޓަރުގަ ހަމަ އަޅުގަނޑު ފޯމް ފިލް ކޮށްލާ ހަމަ ދެއްވީމަ ކޮންމެ މީހަކަށް ވެސް އިންނަ ތާރީހު ޖައްސަވެ. ހަމަ މި އެގޮތަކަށް ނޫންތޯ ތިބޭފުޅާސް ތިގޮތަށް ހަމަ ތިކަންތައް ކުރެވި. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކަ އަޑު އެހުމެއް ނެތި ބަޔަކު މިހުން ދެއްކި ވާހަކަ ބަލާފަ ދެން އެހެން، ދެން އަނެއްކާސް ގާޒީ ބުނި ދެން އެހެންނަވެސް މި ފަހަރު މި އަނެއްކާ 15 ދުވަސް އިތުރު ކޮށްލިޔަ. ދެން އެގޮތަށް ދެން އަޅުގަނޑުމެން ދެން ޖަލުގަ ދެން ވަރަށް ގިނަ މި އެކަ ނުރުހުމުގެ ކަންތައްތަކެއް ވާން ހިނގާފަ. ދެން އޭތެރޭގެ އެކަ ބަނޑުހާ ހޫނުކަމުގަ ހަފްތާއެއްހާ ދުވަސް ދެން އެކަމުން އެބޭފުޅުން ވަރަށް އައިސް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ކާރި ކާށޭ ކާށޭ ކީއްވެގެންހޭ ތިގޮތަށް ހަދަނީ. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ ގެންދާނެ ކޮންމެ ދުވަހަކު ހަމަ ގޮސް ޓެސްޓުތައް ވެސް ހަދާނެ. ދެން އެގޮތަށް ޖަލުގަ ކަންތައްތި ދެން ޖަލުން މާބޮޑު ކަންތަކާ ދިމައެއް ނުވޭ. ދެން އަނެއް ޝަރީއަތަށް ފޮނުވިތޯ މައްސަލަ؟ އަޅުގަނޑު ދޫކޮށްލި ޝަރީއަތަށް މައްސަލަ ފޮނުވަން އެޓާނީއަށް ފޮނުވި ކަމަށް ލިޔެފަ ސޮއި ކުރުވާ. އަނެއް ޝަރީއަތެއް ނުހިނގާތޯ؟ ޝަރީއަތަށް ގެންދިޔަ އެއްދުވަހު. ހާޒިރުވާން އަންގާގެން ޝަރީއަތަށް ގެންދިޔަ. ކިހިނެއްވީ؟ ދެން އައީ ހަމަ ކުއްލިއަކަށް ޗިޓް ހަމަ ނޭނގެ އައިސް މި ބުނި މި މައްސަލަ ކިހިނެއްވި؟ ދެން އެފާކުން ނޭނގެ. ދެން މައްސަލަޔަކީ މި ޣައިރު ގާނޫނީ އެއްވުމަށް މަސައްކަތް ކުރުމަށާ އެހެން ގޮސް ކިޔާފަ އެ ހަމަ އޭރުވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދޫނިދުއަށް ގެންގޮސްވެސް އަޅުގަނޑުމެން ކާރީގަ ހަމަ މި ސޮއި ކުރުމަށް އެދުނު ހަމަ ލިޔުމުގަ އޮތް ގޮތަށް އެޓާނީން ފޮނުވި ލިޔުމުގެސް އޮތީ. އެހެންވީމަ ދެން އަޅުގަނޑަށް ސިނގޭ މީ މާ ކުރީގަ ކޮން ނިމިފަ އޮތް ތަހުގީގެއްކަން ވެސް. ދެން އަޅުގަނޑު ހުކުމެއް ނާދޭ. ހުކުމެއް ނާދޭ. ދެން އައިސް ދެން އޭރުގަ ދެން އެދުވަހު ހަމަ ރައީސް ވެސް ވަޑައިގެން ދެން އަޅުގަނޑުމެން ދިޔަން އޭރުގަ އެޓާނީއާސް ބައްދަލު ކުރަން ވެގެން ކިހިނެއް ކިހިނެއްތޯއޭ ކޮން ކިހިނެއް ވެގެންހޭ މި ދައުވާ މި ކުރަނީ. ދެން ހިސާބަކު ހުންނެވީ ހަސަން ސައީދު. ހަސަން ސައީދު. ދެން ތި ހިނގާ ދިޔަ ކަންތައްތައް އެއްވެސް ސަރުކާރުގެ މުއައްސަސާއަކަށް މި ކަންތައްތައް އަންގާ މީގެ އިންސާފު ހޯދުމަށް މަސައްކަތް ކުރެވިންތަ؟ ނޫން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ފަރާތުން އެކާލަ އެއްވެސް ކަމެއް ހިނގާފައެއް ނޯންނާނެ. ހިއުމަން ރައިޓްސްއަށް އެންގެވިންތަ؟ އަޅުގަނޑު ހަނދާންވޭ ބައެއް ޖަމިއްޔާތަކުން އައިސް އަޅުގަނޑުމެންނާ އިންޓަވިއު ކޮށް ސުވާލު. ދެން އޭރު އަނެއް ޖަލުގަ އަޅުގަނޑުމެން ބައިތިއްބާފަ ތިބިއިރުގަ ވެސް ދެތިން ކޮންމެސް ފަރާތަކުން އަދި ބޭރުގެ ފަރާތަކުން ވެސް އާ އިންޓަވިއު ނެގުމަށާ އަމިއްލަ ގޮތުން އަމިއްލަ ގޮތުން ނޯންނާނެ ހުށަހަޅުއްވާ. ދެން އިތުރު އެއްޗެއް ވިދާޅުވަން ނެތި އަޅުގަނޑު ހަމަ އެންމެ ފަހުން ބުނެލަން ބޭނުންވާ އެއްޗަކީ މިހާރު ތި ކިޔާދެއްވި ވާހަކަތައް ތެރޭގަ ލައްކަ ބައިވަރު ގާނޫނާ ހިލާފު ކަންތައްތަކާ އެއްޗެހި ހިނގާފަ އެބަ ހުއްޓޭ ދެއްތޯ. ދެން އޭގަ މި އާންމު ރައްޔިތުން ހޭލުންތެރިކަން ކުރުމަށް ތި ދެއްވި މައުލޫމާތު އެމީހުންނާއެކު ހިއްސާ ކުރުމުގަޔާ އަދި މިކާ ކަންތައްތައް އޭރުގެ ސަރުކާރުން ކޮށްފަ އޮތް ކަމުގަ ހެއްކެއް ގޮތަށް މި ތި ކިޔާދޭ ވާހަކަ ބޭނުން ކުރުމުގައި ވެސް އިއުތިރާޒެއް ނޯންނާނެ. ނެތް އެއްވެސް މައްސަލައެއް.